Hanya ada pahubak. Iya, iya. Aku dari, aku sa baruah yang ketemu, oh. Anu, ini duit ni ada, pepang timbul. Kami itu nanti dia manggil dia terlalu tadi. Naun mapakat? Amun ka keluarga ku iri, sikaura seneng, anu, iru ialah ya Medi, ma ialah engkang amah ku iri, mama amah Medi, sika malintut. Ajak sampai jam kiri, ikani pakai ngisi acara ina, nah. Ya, amah Perdi, daup ku barue, ngerede. Kehormatan takam tau maju dulu papire langkah. Amun tau awat sadia karusi dulu ma isa, ma takam. Iya. Ene ime tira marama. Iya. Pakai uneng tamu kehormatan takam harung dulu. Hanye, hanye, iya, ami dulu karusi. Pamalu harung dulu pulaksanai. Teka Jaweten. Wanguni tamam tu kuhana ene aku runen basa kami memang babaya mamai aspal sehingga kibis di papale ku nanuma. Hai nun kabana iti ku eau ni awat wadian. Ninung na ma langit, kunu ku ninung sika sa tama ma iyeng hamau. Eau ni amun naun naan kataun pakai nahan uran, awat naun nahan uran. Wa ku sawat manam nelang sa pandeta nunyu. Uyai. Amun iku urusan tiba nahan uran, iru samula kataun kami. Nanu ku ibara harap puang naun. Puang kaiyuh kami nganyak naun tatik masuk. Dai nun takam sameh takam tau manyubarang. Balu kami wadian sanggar na puang kadapat pikir, puang kadarung batung sarah kami ma naun manara sampai duduk. Dan selamat ikumpul takam hang kasapadan ina hawuang keadaan sehat walafiat. Dan pada puji syukur tawat hormat kepada ati Malatala dia hanye nyaga nyalindung ngikup ngapalake takam sehingga takam andri penuh sukacita pada kaiyuh ikumpul hawuang keadaan sehat walafiat kasapadan andri penuh sukacita ahli keluarga besar dan amah Meri ini Meri kasapadan ina. Naan kamulek sawat na tadi ku paner terlebih aku ati ini ampun maaf. Ati jaka tumpuk natat gumi halaman pantai rabi ruak tampungan. Dia ati tiap tumpuk memang ati naan jaka ati mantir pangulu. Balu kami na hingka jajaran keluarga awai katu hingka malintut dia ngunu pada ati ni pulaksanai kami here ampah Meli. Dia sebab pete pete ati ni lah huja kami merasa mempunyai ke ati ni kelemahlembutan serta kesabaran. Ini hairu. Amun naan kesabaran tentu diri ni, uni ati ni iya. Kalau berburu ke padang mendatar, akan mendapat rusa belang kaki. Kalau abang menunggu dengan bersabar, pujaan hati tetaplah menanti. Ati ni bersabar. Hiru pertama. Bulu karueh, ati ati ni kaya wadiat dia takam mati lagi ngalelu hukum kasan adat. Dia na naiki haut sukup. Mahi pinukirak naun na pinukimpa jaka ati ni jaka piduduk. Bulu naan piduduk jaka sangku diseh sangku lungkung bula bulat ni bulat iti pakai takam mane babagi hukum mai deni hang iti. Bulu kamulek bu naan ragam pasibahat. Itu ada palupui lain ang langit ina umuk lain tane ati ina rara ati ina rere. Iri. Bulu kamulek ngulu pasibahat nina dia takam lagi mula masih muneng hatakan uei sangkalahan buhul. Lagi muneng iragam pasibian. Na apabila haut ngulu iragam pasibian haut nyujuk nina ati mahi lagi takam mati jaka ati jaka tumet leut en raja nyawai ati ni hang kasapadan ina. Harus ati takam ada ati takam mereka harus takam ati ni ngaraja ni. Na oleh aku kebiasaan pada aku ina dasar sa wadian kawa bujur. Nah kami ya naun sa urusan nyunyuk pasiwahan sakali na aku lu aku bulu saraba madi na aku puang tau mangun raut buat manyan na. Iri. Aru dengan ikap dan balik dengan kakak bulu lian jalan lawai kota lawang jalan pun merak pulau soinan macam orang dengan dulu nilai bangi makan di bawah pantai diwe. Bahwa tong besok natas nimpung lalu tanah rewan pupuk karena mai ulun kata sebab yang berasa duwe pening saya panjang kira datai ulai. Ulun ahan nenung bulat-bulat dewi bulat nan kedudukan. Siri ulun tu betu bura beta tena kewen nolo tena kewen bulan tena makuli ningin ningin pang lalung merhoi. Kawan pengiring dewa pengintai bahai nete jale bo na sarutu. Takut maka ha mangin salem pegong gok kayu bergigit bua ha nanduk kedudukan nan iu ganti utek pula ganti daya badang ganti uyat ganti tulang si besi perencani nang pang kayu katau. Boyak ganti isi laku kait tanda kapit sia kapan tena lima angan tena lima raja. Mulek tena isi aji. Roy agi ringin roy ampung lima ini sak rese danum teret langit terentau lili pulau danum tawaya bura terentau lili nyawa danum liui lamung langit lempa linggung muyo. Danum gelak danum gelo, danum gelak gelo tan osi, danum bukai tuan gram. Pepa jadi danum setukal pulau dian ringin roe. Ampung lima dian sehat selamat panjang umur panjang hayat. Erai dua talo empat lima enam tulo walo dengan anyung bung langit dua talo nah danum dengan kam toro ha sukit pengiring dia pengintai wahai tele jet nan tawajak tentin jin pengkerayan rupa kupi deng degen besi pandang tengking tengah minyak kayang kapas pura balo. Hot le. Manyiangan lengan ruwehe makisi kuai lungai manutuyan Patvae aku nanyu manyiangan lengan sidap pasaruk kuai lungai manutu yang leu. Gurung inuk ngahunan kuai aku batu kabite ngapak. Kabu panan santa bet ingat ingat. Kuai aku gur lagi sumangat. Tu nyan tabet kumanaun pidu ari rumung rama iri sumangat. Kumanaun ipah babai wahai. Naun kesai lari lagi nyan tabet kumanaun pidu ari mamang tirat nyumangat. Mo, umut ngalak kanang haji. Rayu urungan. Daya samula kakatu het kajaya et. Naun ya tingala lupanan rau. Ilo kami muneng liung abalaya na tak iri ramang rawe. Gisarira ariro kami monengiri tutut banyak ramang rawe. Kami nunu pati lali rarang tukung. Uriri daya emar nunu pasak lali rarang tukung. Daya takut maka jangkingnya padi. Kami yati ai katina aki cira at naroyat yati labo ni umung ulu. Kai heto kapulu kami ingal hebu oto banyak ngalapin tahulat. Kami nunu peti lali rarang tukung. Belalu ari sirap pasara. Na, balalu arti ni mahere nemili maupun mahere kan keluarga ni puang sayu bau. Daya inun kami sering keluar. Kude ni ru apa boleh buat daya kami na ulun cebaan. Kami ekat manang jawab sebatas arti ni. Sewa arti na. Nah, iru. Nah, balalu kami bulu manyengai. Nah, inun naik kunyengai. Amun numit dasar sini, sakuna numit. Gila. Aku nanyo, aku bagi angar lengan. Kalau rumah ki, kalau ngai ah, apa itu yang lewat tu? Tosiang lengan. Tet na kumere mulunga nyanda akesela ubi. Lagi tanpa bet na kumere pido mamantira. Semangat tet na kumere munda kadang haji. Ah, termasuk ke dia juga. Lagi tanpa kundaya kajaya et naon pada ngadialang langit. Ka-, kakatuhet na. Oh, lagi tanta beet. Aku mana nanyo, oh, hapong irik. Horomok drama. Semangatet, aku nauni paha, abawai bahai. Daya puan cicin jobok. Mangatrana ha kuai nga abun teluk lasi. Bolo ada ada hana ate ada sakit ko naun pinang amujan bolo. Pa kami idung kulan kale puang cako gurut kami riaka agan tahe. Lo erang hila. Ako tarok, nganyamu tarok, koy maki, koy bata, eh, eh, non tawan baca. Nyamu tarok, ngakuin kanan, nanyo to hito, non tawan bata, akuin kanan, ba, abalala, ngara. Ingan re, lelus no tua. Tuhitunut ipasur nunu naun lunga ila angin jago. Daya jatuh taut kami mula iga gantak nganre ribu bulan. Laku ating luka lalaki, ating tuna, ating hena palo punai hepat. Lalaki kami siung ganta. Kudet masih lampi naun makami tu ikat bulu aku. Amo me lo pone, hija. Ada te pone pa. Ay, no, ya te cuento. Bolo quiero la la. Kami tiok no la canta y la la ero ero. Kami no la ya no la bandra. Bolo hari. Balalu iti biar ati naan benteng cetak nenu hate mulangit pagar basi nyukat hilang, biar paket panik jerap padang bintung bala barbunuk rerep puai kaju manir, biar ati ni naan. Ati ni tebo muruk pigalahat nati ni anu sang inu. Iri balalu si kaba mun benteng jatak tau jadi kiwak pagar basi alam juat bujur kuai kalaya pula. Tuati salaur gegang bintuk. Hingka hi Dara Maria kinu mula nganak ma hi Dara ni Mahili, hingka hi Dara Mahili nganak ma hi Dara ni Mahetu, hingka hi Dara Mahetu nganak ma hi Dara Mahayan, hingka hi Dara Mahiat nganak ma hi Dara Manrowa, hingka hi Dara Manrowa nganak ma hi Dara Manrowa. Aiti aku jata utang mano tege akan apa jo. Bulu aku puang reket nampe pitu dia galis. Pitu runien hingka kale ku hingka agung punga kutai bugaran langit lemo hai runien ru. Iri. Balalu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Samula kanrang kalu kami na huan tamat maguru huan masuk mangaji, tapi tatap atin kami babaju ihau. Bulu babaju ihau kami na balalu hingka hi ame. Buina ku mitahiro pada puang padi aku natas banyak ngau liup na, aku ina magat lantuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, pulu bisa, pulu jaya, pulu ayat, pulu katuh, pulu ulu manyalalu. Hong pong pinukurak lagi aku ina natas banyak ngau sapinu kimpa jahat na, aku ina magat lantuk. Buena dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus pada aku netek banyak nina. Amin. Puna nati sajang. Ina sajang ngawung bakir tuak mangundang berak, ngawung bakir jatuh puluh garang berang riwu lawe jar sajang batutupung pasur janang tuak basaruban anak. Ina wanu aket ni laku. Iya, iri aket ku. Manguntung pada lakon. Ini malah penulian matanya penupuas baya paputan jatang labor cau kai takan rabis kita puluran kalebus puyung mabe. Malah aku merau nang paguru petualang nati daya hai ki nati banyak nah hati ini andrau kapat taruh dulu di jalan raya pulang merah kan dulu untuk kita. Balalu hati hari hati ya kohon ero. Balalu ino. Kalau aku ekap butati. Kalau ibak orang cina dan kadang jatuh kai anak ate. Aku kai macam banyak. Gaya bare kum bicung lain kai. Ni balalu ibak nang kadang jatuh paku anak ate itu letak panjang kai. Bare kum itu merah mondo. Udah aku ibak kamu halal balik mau perbantai uang penting kita pun. Ino ikut dalam niat kerjanya. Katemi, iri natu. Pilai maleh. Daya hai ti huni, amun aku ngantos tu pilai maleh. Rumus busi sirat jama, ringi saumi kelabi, aku bisa aku daya niti, kamu patang lagi. Rumus busi sirat jama, ringi saumi 10, aku bisa aku daya niti, kamu patang puluh. Ira puripat itu, tapi kaepat, ratu. Puripat itu kateken. Itu mula. Iya. Itu mula ulun. Iya, itu. Samula di manang sabung lain. Balalu isa. Latu isa lagi. Pinai maleh. Balalu eoni. 3, 4, 5, 6, 8, tawang kalu, tawang antu padi, antu mara, antu mupu, antu nangkun. Ma tawang iya takam napat perlu lu meja raya bulan kaiti. Walau napat takam tau kamang jil kurku, kamang ni kelayar. Itan tepuk here kelani gumu sencai nilang bidang bayar. Banyak. Balalu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Yang iwe muli tekan kawala musim seluruh tekan iwe muli ati mati puro mentok kelan sikat muli ati pangi gauk kulo mentok kuningawi besok muli latang tengah. Artini pakai ngau aku netek banyak makan rempok tu nengul nau hari ini mapa dengan nau mati. Baru kami nanti akan aku lihat. Ada Satrio ni. Baru kami tadi nanti. Hei, ya, ya. Kita pernah sampai ke Telang, ada sampai ke Buah Pe. Uang panita kan banyak loyo apa yang, daya takam haut na tarime. Bitus panjang lagi mulak malik bibi ni. Dami iru bitus haut tiba anan bai raya putih tinong ku sika ni. Nelang haut ribut kita mamru, berarti haut tiba lirik muak munge samadian samadian pulaksanai. Jadi andrau iti bujur sa pihawian nu na, kami karasa hawi teka tumpuk Jaweten aneh. Kude nanu kami tumpuk lepu sabuah hana huan karasa. Bujur sa pihawian nu kami nak ngenei kaarai atei. Kalawe mun kami madian sanggar laku andi hormat, hanya kami senyum istimewa ma pidu rumung rama. Amun ulun sadi, ulun Jakarta, senyum istimewa itu senyum dalam keluar dipen. Ami senyum ma kami katuluh dalam ambai tangan. Baik, terima kasih. Siap, silakan. Hanya ada aja pisit, takut pakai dia dia pakai nu. Ya, ya. Tulak aku pi pakan Dayu, papalusan aku midi bintang. Ayu takam nanya pangantin upu, sungkat ta papan palaminan. Takam harus naan modal, ari. Mahi bamodal duit tak kantong, sunah bamodal tampang, ari. Jadi andrau iti aku termasuk arai, daya inun eku, kahie sa na adu ina pang ulun lain, gua aken, dasa, ya, Mama Elina, termasuk gua tawarian ku pada. Jadi, ya, pas hanye nelepon aku andrau isa yari, eau ni laku sanggar main. Eku siap, arti ni ru pang usah repot-repot ngami ma aku amplop, amun hanyu ngami amplop, dasar pang ku narime. Kude alap ku saisi ni. Jadi, puji Tuhan, buat andrau iti kaiyuh hawi. Sanggar Nusantara. Daya inun eku Sanggar Nusantara, puang ekat ulun Maanyan, naan anak Batak, anak Jawa, uras naan, agama pada uras naan, agama Kristen, agama Hindu Kaharingan, agama Islam ada pada hang sanggar kami na. Jadi, amun pendeta keyau, ya pendeta rua, hang nas Alkitab ru jelas tertulis, diciptakanlah lelaki dan perempuan. Bujur puang? Nah, andrau iti ru agak unik butit enengan ku na, awat hanyu milih dulu pelaksanaan ma iti. Beh, betulan. Lain unik, iwek. Puang sa unik, iwek lah ya, kuno kan. Ya, ina unik, aneh tapi nyata. Ya, amun sa yaru kan dasar bujur, wawei bujur. Amun sa iti, wawei jadi-jadian. Akal awe yang jadi-jadian, nanu. Eku hanye na upu. Dami sa dinung ku nama hanye bapamma, dasar sa bapamma wawei. Ari, dami hanye manari, malulu makai galang dadas yu, galang wawei. Tapi dami sa antuh ku wawei bujur, hampe puang sunah bakutang dinung ku ru nien. Ya, kude sawat sika hanyu dinung ku masang ander ru nien. Betul ti, ku ka hanyu inun sa isi watu nu, hadada ru. Kakira anu tata, ina isi ku lato-lato. Jadi, silakan, aduh, ani, lah hanyu perkenalan menyapa, artinya hanyu puga malai bunan eh. Arti ni na uras pumuh takam elah, arti ni ru. Jadi hanyu memperkenalkan diri buah hibur. Ekat mama pesan ku, ada ampelelek lato-lato. Hiai, tes, tes, satu dua. Sahuan ni aku ngantuh selamat kariwe dulu andri naun katantuluh ni. Hiai, perkenalkan, galaran ku na hi Ince. Hiai, mabinayane. Hiai, kunyahayang ba angking. Hiai, abang. Izin ya bang ya, nari bang ya. Ya. Sebelum itu abang, aku mau kasih tahu dulu bang. Bang lihat ini, ya. Ada atraksinya sedikit bang ya, nggak apa-apa ya. Ya, ya, ada kareweng kedua aku ya. Ya. Die takam naan season lebih lanjut ni ya. Jadi aku palas ayu Maria. Ya, ya. Kira kari lengan warik, lengan warik kang mau turun. Ina ku manari-nari sambil bergoyang pinggul. Aku andrei, ada maharung dulu, tau matei takam keti. Rasa nu judul film ha Indosiar inun? Pa karasa judul film Indosiar Kiamat Sudah Dekat? Hanye daya hanyu na. Aku lang uyuh kair kadinung laputungan sa tu ma kami, ma kawan mula lang jadi ka lantai, kalawe mun puhi lato-lato. Puang sawat karawah nanu, ani. Aku ma iti dulu. Tapi takam patut berbangga, daya inun eku patut berbangga dan takam patut memberikan apresiasi. Daya ya aku kainun, rama takam dengan kesempurnaan tapi tidak mau ambil bagian dalam melestarikan budaya. Tapi indri ni andrau iti, meskipun dengan segala kekurangan keberadaan ni, tapi hanye uma pada ambil bagian dalam melestarikan. Daya inun takam patut berbangga, takam jangan lupa sejarah, amun wadian bawo, wadian upu, pasuah wawei. Tapi wadian dadas tau, tau upu. Jadi mudah-mudahan hanye na bagian dari pelestarikan dan kami patut berbangga, daya inun, tari wadian dadas upu ina sudah dikenal sampai ke berbagai daerah. Puang ekat daerah Barito Timur, di tingkat provinsi, bahkan sudah melangkah ke tingkat nasional. Bulan Oktober yang lalu kami haut na undang hampe Papua, kami tampil ha Papua, iru menampilkan adalah tarian dadas wawei, tarian dadas upu, dan kami pada tanggal 2 Desember yari na undang pembukaan Taman Mini ha Jakarta, iru pada menampilkan tarian dadas upu. Jadi takam berbangga dan hanye ina haut mengharumkan nama Bartim, kami haut na undang hampe negara Jepang. Hari, jadi hampe negara Jepang kami panalu Kaisar Jepang, eau Kaisar Jepang, aku sangat suka dengan tari gelang. Balalu kami penari wadian upu na ami gelar ha yaru. Dami wadian bawo iru ngaran ni Raiko. Dami wadian dadas iru ngaran ni Masako. Dami here kala ina iru ngaran ni Miyako. Silakan harung lagi. Aku nanam ni naan isa lagi ini aku nanen. Awat min rini iti. Wangun ni pang sukup, eh. Are na ina rombongan na ungka Jaweten pada aneh. Ina asli ulun Jaweten, takam berbangga, ngaran amah ni hi Diki, ngaran ineh ni hi Ruyani. Jadi bila naun ngantara lewu utik ha Jaweten, mayu naun nunti hang awe lewu Diki Ruyani. Ari, hang awe ni amah ni Diki, ineh ni Ruyan ni. Berarti bila nunti lewu ni natunti hang awe lewu Diki Ruyan. Ari, hanyu ina anak Diki Ruyan bangking. Cek cek 1 2. Ya. Ya lah. Apa ya keluarga kami teka Jaweten. Ya. Ada tadi dinung lah. Mbak, masih hidup masa aku menyanyi ingkeri we. Ya lah. Aku na menari lah. Ada numpang nyawer aku. Ayo, aku palus ya. Bhinneka Tunggal Ika seutuhnya, kau bercerai kawin lagi. Dinung nu iri rama duit ami ulun saweran. Aku ngajar ma hanyu lah. Ampan belanja ru ada kali sindra lah. Ina tege dulu. 5.000 na pakai nu midi pentol. Ari. Nih, 5.000 na pakai nu midi buku tulis. 50.000 na rasa nu pakai inun? Pakai nu midi miniset nu. Aku. Baik, terima kasih. Ami dulu tepuk tangan ma iya halus na. Ari, paran tambahan lagi. Iya. Ayo, terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat. Jadi, andai aku pakai tung nampeng aru ma piguruan kami, mama kami, busu kami Bapak Ibur, mohon izin bapak, ate di busu kami ada iti uma melestarikan budaya minta tanya kinsai. Aru lagi nang tamahan aru. Ya tamah terus lah tamah lo. Iya. Uy, orang lagi kami bangun nama sa. Ayo, amun kayo tamah lagi, orang na request tamah lagi Indra. Ayo, iriak dulu sekali. Ada saya kakune nu nyuu ulun demi bercerai kawin lagi. Ya, cek cek 1 2. Ya, anak kami nak dulu. Ya, aku palus lah. Matanyung aku. Untai tali, untai tali, untai tali di atas genting. Ini aku menari-nari, mirip artisku Ayu Ting Ting. Dinung nu rama saweran tare. Amun kairu nu rama berkat nu Haiti. Kinsai talas sa kamang pisubo. Luar biasa tata ku. Tamay ya ini. Aku. Baik. Ya, lagi isa. Ari matei. Kakira naun yai. Amun sia unun lagi takam na siap yai. Anak wadian, ari. Amun anak wadian ada kurang kajatuh yai. Ayo, terima kasih. Arti nitik, ayo. Hindra lagi riak, ina na request. Hoi, ma iriak. Ari maka, amun sa hanyu ma iriak, elah ku na riak, inri mapena. Are rama, samera. Ya. Tulak aku mutik kurumunya, pampalusan aku mutik bunga mawar. Dinung iya ina ira rapui nanya, ampe pakarasa alelek salawar. Lepung halap kau kau bunsai, hang awe panrik tampa, hang awe tanya kinsai, teka naun badian sangga, badian sama nungo, badian sama nungo. Kinsai tarus ni takut sawat bocor pepes ku ini. Ya, jadi ayo arti ni istirahat dulu. Jadi terus berjalan, masih rama rangkaian acara sa akan nalanjutkan daya kedua belah pihak. Bu kami wadian sanggar na lagi enteni permisi istirahat dahulu. Buat ini lo mudah amun takam panalu lagi amun hawat herau naun pakai uyu agung, wa naun pakai leut ganing nan lai kami tadi kawin san sanete rung jaru talanyaan, hang sesen sakarwe, sesen iburung jue. Belum kami wadian sanggar permisi undur diri, bu kami menyerahkan waktu dan tempat ma kedua belah pihak tau napalus ma acara selanjutnya. Nde, oh, eh, ting ting monti aling, pepete jangking si papua, kisar kusur pangamodela dengan ni sarapul teme haluannya. Sanggar Layu Pintaruan, dan kami mohon maaf die nalanjut lagi. Daya demi tapu nanan selapui rapui kinsai iri lemah di. Itung sa nahadap tanadu takam ti pang dulu ne mun eau ku. Matei takam mamun sakit-sakit sai panita sanadu. Kararuen sengapuang ita sambayang jayo aku nerau ma kawan majelis jemaat, pendeta. Neu takam sameh-sameh melaksa. Kining aru biar pendeta ina nang buduk kiu kining ni. Nung mula sakit-sakit sa ma ai sambayang. Ayo sambayang dulu ni. Jari andri hormat kami nanterau majelis jemaat sa naan hang Jemaat GKE Lebo, ma majelis jemaat maupun ma pendeta neu sameh-sameh takam melaksa. Ayo, awe kawan majelis jemaat silakan. Andrau ina, hanya ibadah ucapan syukur, pemenuhan hukum adat, dan ibadah ina kami nyarah sepenuhnya ampi Majelis Jemaat GKE Lebo dan Ibu Pendeta Nova Tita, S.Th. Waktu dan tempat kami nganyu umpere. Terima kasih. Salam akan dibawakan oleh Ibu Pendeta Nova Heliustita. Cek satu dua. Pemberitaan firman Tuhan dan berdoa syafaat, berkat Tuhan akan dibawakan oleh Ibu Pendeta. Selamat sore, salam sejahtera bagi kita semua. Shalom. Bapak Ibu jemaat Tuhan yang dikasihi dan diberkati dalam Yesus Kristus, marilah kita bersama-sama mempersiapkan hati dan pikiran kita. Kita masuk dalam ibadah pada kesempatan sore hari ini. Terima votum dan salam. Ibadah syukur dalam rangka pemenuhan hukum adat perkawinan Pendeta Metusalak Rizky Nayar, M.Th. dan Pendeta Meliani, S.Th. ini berlangsung dalam pengakuan bahwa pertolongan kita adalah Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, Tuhan yang menjadikan laki-laki dan perempuan untuk hidup sebagai suami istri dalam sebuah keluarga kudus. Damai sejahtera atas saudara sekalian yang datangnya dari Allah Bapa, Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Amin. Kita angkat pujian kita dari Pelengkap Kidung Jemaat nomor 14, bait 1, Kunyanyikan Kasih Setia Tuhan. Dan sertailah ibadah kami pada saat ini dari awal, pertengahan hingga berakhir. Oleh dan di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Bapak Ibu jemaat Tuhan yang dikasihi dan diberkati dalam Yesus Kristus, mari kita bersama-sama membuka Alkitab kita yang diambil dari kitab Perjanjian Baru, Injil Yohanes pasal yang ke-2, ayatnya yang pertama hingga pada ayatnya yang ke-11, yaitu di bawah perikop Perkawinan di Kana. Demikian bunyinya. Pada hari ketiga ada perkawinan di Kana yang di Galilea, dan ibu Yesus ada di situ. Yesus dan murid-murid-Nya diundang juga ke perkawinan itu. Ketika mereka kekurangan anggur, ibu Yesus berkata kepada-Nya, "Mereka kehabisan anggur." Kata Yesus kepadanya, "Mau apakah engkau dari pada-Ku, ibu? Saat-Ku belum tiba." Tetapi ibu Yesus berkata kepada pelayan-pelayan, "Apa yang dikatakan kepadamu, buatlah itu." Di situ ada enam tempayan yang disediakan untuk pembasuh menurut adat orang Yahudi, masing-masing isinya dua tiga buyung. Yesus berkata kepada pelayan-pelayan itu, "Isilah tempayan-tempayan itu penuh dengan air." Dan mereka pun mengisinya sampai penuh. Lalu kata Yesus kepada mereka, "Sekarang cedoklah dan bawa kepada pemimpin pesta." Lalu mereka pun membawanya. Setelah pemimpin pesta itu mengecap air yang telah menjadi anggur itu, dan ia tidak tahu dari mana datangnya, tetapi pelayan-pelayan mencedok air itu mengetahuinya, ia memanggil mempelai laki-laki dan berkata kepadanya, "Setiap orang yang menghidangkan anggur yang baik dahulu dan sesudah orang puas minum, barulah yang kurang baik. Akan tetapi engkau menyimpan anggur yang baik sampai sekarang." Hal itu dibuat Yesus di Kana yang di Galilea sebagai yang pertama dari tanda-tanda-Nya. Dan dengan itu Ia telah menyatakan kemuliaan-Nya, dan murid-murid-Nya percaya kepada-Nya. Sedemikian jauh pembacaan Alkitab. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman-Nya, memeliharanya dalam kehidupannya hari lepas hari. Amin. Bapak Ibu jemaat Tuhan yang dikasihi dan diberkati dalam Yesus Kristus, tentu tidak bisa diungkapkan dengan sebuah kata dalam kebahagiaan yang boleh dirasakan oleh keluarga besar yang ada di tempat ini. Halnya dengan membangun sebuah rumah tidak akan bisa selesai dibangun dalam satu malam. Oleh sebab itu, setiap keluarga, setiap kehidupan dalam pernikahan Kristen itu membutuhkan sebuah pondasi yang kokoh dalam kehidupan dalam pernikahan. Maka oleh sebab itu, selalu hadirkan, selalu libatkan Yesus di dalam seluruh aspek kehidupan pernikahan. Kita memelihara saudara-saudari dalam mempersiapkan diri, dan biarlah Roh Kudus Tuhan yang memimpin seluruh bagian dari acara atau prosesi yang dilaksanakan hari ini sampai pada keesokan harinya. Tuhanlah yang bekerja, Tuhanlah yang berkarya, dan Tuhanlah yang memampukan kita semua. Tuhan memberkati. Amin. dalam kehidupan keluarga kedua mempelai di tempat ini. Demikian pun kami sebagai sidang jemaat-Mu, ya Tuhan, biarlah tidak berlalu begitu saja kasih setia Tuhan dalam hidup kami, tetapi kasih Tuhan itu terus-menerus boleh kami meteraikan dalam hidup dan kehidupan kami, terlebih dalam kehidupan pribadi kami masing-masing. Oleh sebab masuk dalam pemenuhan hukum adat, biarlah kiranya Tuhan boleh memberkati setiap orang-orang yang ambil bagian dalam, bahkan juga majelis jemaat yang boleh melayani jemaat Tuhan di tempat ini, terlebih juga orang-orang yang terlibat di dalam pernikahan kudus saudara-saudari ini. Engkau yang kiranya memberkati, menyertai mereka. Engkau yang Tuhan percayakan bagi mereka, boleh mereka akan seutuhnya dan semuanya hanya ke dalam tangan kuasa-Mu. Dan inilah doa dan permohonan kami yang kami alaskan dalam satu nama yang mengajarkan kami berdoa demikian. Kita ucap, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami pada yang jahat, karena Engkaulah pun kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Sidang jemaat, ya kiranya Engkau sekarang ini berkenan memberkati keluarga hamba, supaya tetap ada di hadapan-Mu untuk selama-lamanya. Sebab, ya Tuhan Allah, Engkau sendirilah yang berfirman, dan oleh karena keluarga hamba-Mu ini diberkati selama-lamanya. Terima kasih, Tuhan. Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus memberkati, memelihara, dan melindungi saudara. Tuhan yang Maha Pengasih memenuhi saudara dengan sukacita. Dengan demikian, saudara akan memperoleh kebahagiaan yang sempurna di dunia ini dan mendapat kehidupan yang kekal. Ibadah kita selesai. Sore, salam sejahtera bagi kita semua. Shalom. Dan kairu pada kami teka pihak keluarga pada hati nini masih lagi hene, ngantuh terima kasih atas pihawian ineh amah ani tata pulaksanai katuluh teka tumpuk isa paju rueh isa haut berkenan hadir. Ayu ikungkul takkan jadi hanye, andika kuatin iman. Adat hampe takkan bisa darah, amuan pakai sama eh. Patah tege tangan di rahayung jangka, ngamuan iman. Bo, bo sanggar. Hari, nanong nila sapulaksanai kami, uli sila sa handa niya pada. Ubod na sa. Balalu, ini ho di kuman, sika. Pwede siya upuan, eh. Pire, picture ko rin. Uwe, isa. Picture ko rin. Isa. Kajut, kajut. Amun pikir kami na isa kakah, isa datu. Minau mai tutu, minau mi ini sinrah. Minau mai siri, anrakusen rehat. Budiru, na do no, mene alum, purus wali pamatang asbah masuk. Tapi aku pengen tahu, aku ni ngaku. Ai, sisiru. Jadi, ina takam masuk ma ina. Iya, lupa. Huang ini. Kaina, kaina. Palus ati ni paritan katelu, palus panutupan ati. Aku die pakun ngulek basa, die anak panggilingan pertama, anin bahal ti basa rapagalis. Kakay ti jurong humunyut. Pude baya hiru pasanutup paritan katelu. Tiot. Sa pertama nien. Data, ati kala anak payungan sa nomor 2 ti, puro kayu minang mangke. Pada ang maka, mai bana-bana. Balalu ina nawe tumat tunju, sintuk pangalaw kapaneran kuliti. Puro anak payungan na sila sara, ati inaan, ati ma purus wali pamatang asbah, ma pukul panguku, bakai panangkur lati. Ati ni basa aku tekas duha kunilang, pang banga tau nyusun kapaneran, hindi ampun maaf ama hinai sa pang buat, pang marang sanrike. Salamat kariwe. Anrau uran, dulang penu. Anrau kai, tane bangkang. Nah. Tane bangkang. Aku perlu hanye hiru. Pin. Amalora. Naan pada hisi ti sa pangaya kami. Pada naan hawi haina. Udi ye sa tawari wanga lagi. Iti sa natek banyak nganen, sebelah tawari wanga kami pada hawi teka Malintut. Balu iti tawari wanga kami sa teka Batu Putih. Pada kiu hawi. Ekat ni aku pang kutau iti, iti basurah lanjut ni. Gere here, karawah here. Kiraku pang mungkin sa here maladar aku ti. Hawi here na himat lepuh ngarawah. Amun sa here pang ngarawah aku, pang mungkin here na hawi kiraku. Jari, mungkin kaliru ai kiraku, sataun apa nair aku ti. Iti agak heng, iti ti pikiran ni inamku iti ti. Asli. Terima kasih dulu nih. Aku pada naan anakku ngaran hi Erwin, pangatueh. Biar sakali ti ti sika sa haut neherau kakah, biar lagi lah kakah enak. Masih anu. Haut pada basi nantu. Amun nampalus piangen here amun manyarah. Impi katuluh dipakai, pakai nampalus ahek malah gunakan umat dan nama dia Amah Meli naan sekeluarga engka Ineh Meli ini pada sa pada naan heti. Jari aku ru manyarah penuh pi here. Asem lah pembawa acara, tapi hanye sa paling mehet lengan mahayu hanyu, aku gapan er. Elah sa aku na payat-payat. Nah, jari aka rere na artini ru ari eau Amah Meli. Artini ru daup de kami. Daya Ineh Meli na pulaksanaiku. Artini ru de ekat kami rueh ipulaksanai. Nah, jari artini ru amun eau ulun tak kenal maka tak sayang. Memang sebagian hingka Jaweten, hingka arah yaru aku kataru uruwawa ni. Daya aku pada hang Didi muneng. Nah, jadi muneng hang Didi dan suah muneng hang Jaweten rueh taun. Nah, banyak pulaksanaiku hang Didi, nah. Dia aku bakisah. Aku iya Tawari dia kami pada. Bulu udi iye Ineh Bilik. Ineh Bilik ni heru rama heti kawan empu ni heti. Aku pang kawan tu sa pariksa hena nanam. Itak Ineh Bilik. Iya rama mama Amah No bang diang mama Amah Burah ye. Bulu udi ye anu kakah Amah Kelikah. Iru maman maaf lah aru mama Amah Kari muka yaru anak ni naan haina aru ne pangala ni. Bu here Ineh Sep. Bulu here mamahat. Bulu katuluh ni, nah. Nah, jadi iru here itak. Bulu itak Ineh Yuni, terakhir sa ineh here Ineh Budi iru. Jadi iru pulaksanai here itak. Jadi ngura-ngura ni iru, iru pada tau. Nah, jadi bulu die Ineh Senia. Ineh Senia iru naan here Lila. Iru adalah pulaksanai here hingka hi kakah. Nah, jadi kawan iru die iti aku na rama ina ina kai kakah aku sa hingka hi ineh dulu. Nah, ina here hat here pokoknya iri jajar iri rama ina here anak katuluh ni ha nantu. Padahal jaka dia nyai rone malum de hi amah ye pada hinang nanam ya daya ika hi amah pada naan die, ya dia lawah hinang nanam jari aku puang inun iru ngaran ni. Puang hampe kajut, mohon maaf here, puang hampe kajut hapal ini saya daya amah. Aku lagi hampe sa lagi na gena, puang kataru. Hati ni nan siapa tahu sika ni. Daya amah sadi. Nah, jadi puang sa ekat ineh. Naan hi amah pada. Nah, jari amah hiru ulah ipulaksanai badime aneh mak. Bulu mama Amah Ikit, awe Ikit. Iru sebujurnya pedang bermata dua. Artini ru hingka hi ineh, oke. Hingka hi amah oke, iru sa rata-rata sinraat. Amun naan hala basa teka aku, yang penting aku haut iwara. Ari jajaran amah, ari jajaran ineh. Arti mas, kijang merasa luka. Artini ru. Amun here ru anu ha, sega ngaret tak pasarah here. Bula aku pada baka-baka. Nah, jari kira aku puang sakah ye, sakira aku pada nuan lewa mamili ru nien, artini ru nyata lepu ngarawah, lepu artini ru mandoa mandukung inun pun sa acara kegiatan takam, artini hang kariwe ina palus ma kamalem ina. Artini terima kasih Amah Edi iti Wulan Mate Anrau artini ru panyiru paling tueh pamili ni. Pasarahan ni paner panggayungan pertama ani en artini makapane uen artini paner yaru nien, artini jaka ati pada Indri ati artini mampu artini yalah latur yalah ani ngurung ure, artini lewu pahabiat iti tapi ati lawit artini, nah, balalu lawu artini paner isa rueh telu bahkan hampe lawu mayar di ru nien nutur artini kawan tutur tunreng jinting rihit artini lewu yalah ma kami artini sekeluarga, nah, balalu artini lawu pada ni. Nah, balalu singkat kata ni, nah, balalu aku na pada puang sa tau artini Indri iti balalu top. Iyalah latore hatunguh ni de inun de aku kahiye. Ha pertama sekali ialah Indri iti ha lawi cete ka naan kamampuan artini neu manyu perkumpulan iti. Artini lewan ati takam ranrayan haruk artini kawan pulaksanai. De nu nengku pangiuhang nang nakaku daya daup ini. Daya kami rueh Ineh Nina ngin kebetulan pada aku pang bangat kadinung daya balak na kajut rama. Kami daya takam artini rama ipulaksanai, pertama amun hingka aku artini naan daup ku nien Amah Peni tapi aku mahi ba kadinung ngan haina amin. Nah, udi ye kamulek artini pi habiat ni ti pawin lait artini mandukung inun sa menjadi artini pamupakatan takam, hasil musyawarah takam mulai ni ti. Jadi ada hampe nampa sa pada. Aru eau Amah Perdi haut nawara ni nien, haut natutur tunreng ni ni. Artini katuluh sa hawi naan hang ruangan iti uras hawi lepu mandukung, aru paner Amah Perdi. Artini balalu aku hang saat itati puang amau paner, aku bulu nyarah ma Wulan Mate Anrau daya aku mempersingkatkan waktu sesuai yang dipepakatan takam hanien. Aku nyarah ialah iti ma here mama Alau ialah aru. Awe here mama Amah Karin ialah aru, kawan here kakah Jeti iti, kakah ialah here Amah Edi. Aru pulaksanai pamili ialah naan hingka Awir, hingka Batuah. Jari tati aku nyarah ma here, ma Wulan Mate Anrau takam katuluh. Die takam paner sepuas-puas ni amun haut hang terus tajak sesuai yang dikesepakatan takam tengah ni endo. Terima kasih. Aku menyerah ma kawan bulan mate anrau. Terima kasih. Iti nyarah ma ahli waris mata kaspa hingka itak Meli maupun kakah Meli. Ya, siapa tu makhluk aro ya naik pepok. Nah, hingka ya pemeri aro nani meri. Ati ini sesimpul suara, here. Ati ini pada mulai kat dikasih. Terima kasih. Iti puang sada istilah ni membatasi. Daya memang haut bisa pakatan nganian. Jadi neu umpama ni sanunti kabar si kasapuang. Ati niru mungkin naan salai-lai ni tuntian, tapi aku mediti deti kami na sameh-sameh. Ati niru sameh-sameh inun, sameh-sameh ngalap kesempatan. Aku puang paner balalu sa balik die hau. Inun ngaran atuh kuru sahang finish ni balalu hanien hingka malek perkumpulan pertama pakatan kaniat hanien. Hanye dari penebak inun isa menjadi pokok perhimpunan takam. Biar akhir kami ini ikat bepat kami paner tapi iru memang sifat takam pengasungu ti balalu heme iru ni. Jadi itati aku atas nama hingka hi ineh Meli, anri itak Meli, manyarah neu nunti narutu teka pihawian kawan pulaksanai hingka Jaweten biar sa kami haut karasa tapi taati syarat ni kami manyarah ma hi Pedi. Jadi kami ingat tu terima kasih dan salam. Aku ina muneng hang Batu Pura yaru Batu Putih. Eau hakei Batu Putih, eau laskar ya ruah laskar kirana ya Batu Pura. Pakut narubah amun ngulah tanda tangan, amun puang munu kamik munu iweken. Puang yo ni iru eau Lawangan, eau Maanyan, eauku. Balalu aku ina bangaran Hibur eau ulun. Balu arti ini balu naherau amai di. Iru pakai pambalang ngaran anak ulun aku patau mula ya. Wangun anrau iwara amun sabujur ni kaliru. Balu itati balu herau ulun Kakah Jarang. Dai are eau Itak Jarang hanye uma turun tangan uma nganru, samula kaliru nanu ibu rumah tangga ro harus kerja sama. Nah, jadi aku de aku kaha ulah gawi na kuang daya la tu ina aku dasar henga la kalentek pemikiran ina henga la saraba takut kurang, takut kurang. Jadi keterangan hanye na kurang, puang sa kurang, inun iru da hitungan here hala. Here sa ketrik ni. Ina here la putih-putih pada nasigan nyanene maere. Nah, jadi sekarang ni tadi sesuai andri janji sensar ikat ikrar anrau ina palu naun hawi. Nah, kami ina palu naun penantian begitu. Apabila ina eau naun ina nyurung hubung na papan timau na wai usuk maramai na lewu na kumu kain na kamang marak. Tini sepuluh kayu balindung jatuh batang batini, seribu bintang di langit, tinggi gunung tinggi harapan. Kami balu manyarah ma naun kalawe malatinya menurut naun. Paner iru naan tama mapiu. Mai-mai aku balu manyarah ma here. Terima kasih. Motor rombongan aku deh hau anak muni. Balalu tangina, aku kalau ekat eau amah Meli ni sarapat darai dan lemah. Balalu aku ekat tau nyarah hampi adik ku amah Ami, bulu hanye tau pada ngami kesempatan hampi kawan usbah andri kawan tata kami kawan usbah naan dime. Naan tata iti ani dulu na ami kesempatan. Terima kasih. calon pengantin isa akan nalaksanakan data kami iru, hanye iru nomor kaepat dan kami ina naan bapitu, namun isa sa haut salinung watang salinung tungun, isa hang Muara Teweh, tetapi dalam hal iru anak nantu dan umpu kami tatap kaiyuh hawi hang kesempatan ina. Terima kasih atas katantuluh ni iru. Kami bapitu iru adalah pangatueh, hanye iru Itwi Setiani. Udi ie eauku isa nanan hang Muara Teweh iru. Udi iru kamulek hanye iru sa hi amah Kiki ina. Jumpek papuru isa na bahum diatakan katantuluh hang kamalem ina, inaku amun yalah pihawian kami na puang bahum kami na muhak tumuk mansul baji, kami hamen nampalus ala katantuluh ni iru die naan nyurung hubung papan timau, tetapi untuk bapaner hang wuang hal iru aku tidak mampu. Jadi die aku tau nyarah ma kawan pulaksanai, ma kawan tawari wanga kawan ama iya kami sebagai wali pamatang asbah hang kesempatan ina kaiyuh hadir. Inaku segala sesuatu ni aku puang kaiyuh maner labih teka kakala ina. Andri penuh rasa hormat baik ma pihak asbah teka pihak hi amah Kiki atau teka pihak kami, maupun teka pihak hi amah Meli, kami henengan tu terima kasih, selamat kamalem dan kami nyarah ma pulaksanai ataupun ama iya kami teka Sarapat dan die hanye tau nyarah ma here lain selanjut ni. Terima kasih, selamat kamalem. Aku puang wahai. Hanya perkenalan ai. Perkenalanku daya inun aku kaiyuh uma ambil bagian hang malem ina bapaner hang perkumpulan keluarga hang yena. Balalu aku memperkenalkan diri daya amahku, kami ba epat nang pelaksanai, pura sadiri pitu sebujurni kami, tapi telu hang mendahului, sisa ni epat kalau iru pura sadir hang ina. Nah, aku ina nomor karueh, ya, nah angkata ku ina Edis. Nah, aku nomor karueh amah Yudi, isa katelu ya amah Konyor dan isa kaepat si amah Herdi. Nah, die ina aku kiwe paner mulek mayu lagi daya dan lalu aku urut hingka pangatuk here ipelaksanai, here itak ipelaksanai. Jadi tuturan andri hi amah Kiki ina kami lagi ni sanrohan. Aru takam karengei arti tibak taber paner baik hingka putut banyang. Balalu haut na persilahkan masuk hampe ruang lewu terlampan, tu amai banawang suruh. Kira marung mati. Jadi ina aku paner ku teka siru ina mawakili takam rama kalawe hang naun. Hamun kaiye balalu iti arti ini mulek. Ma here mulai hingau tui tunun kanang kansa balah langat here ampun lewu. Terima kasih. Nah, aku balalu nunti ma naun ru. Artini kalawe menurut aru ahin here, nah, sahut naun ru. Terima kasih dulu. Terima kasih. Ina na kembalikan lagi ampi kami selaku ulun matueh ni teka hi Meli. Bujur sa aku sarkanane amah ni. Amun aku mahiweng jadi masalah amun satu aku. Ikat ni die naan ineh ni, kalawe sa lagi dengan ineh ni na. Iru ai. Terima kasih ma takam katuluh hamalem ina. Su iru ni, amah Meli, takam karengei, iru bujur, iru anak kami rueh. Amun puang anye, amah kajari, leh. Iru. Iru bujur. Terima kasih. Has, iru. Amang katau jari, mancang ngarai-rai umpang barue. Aku sa hobi ku sa barue, barue, aru aji burung, mungkin barue, inun kawan sarang burung. Nah, dami kaliru. Kawe bangun menurut naun padahang papang sabarang. Uwang naun taun manelu tewah manasang. Kawan purus wali pamatang asbah pada tuh ina. Usbah rueh pempang epat, epat pempang walu. Kami ina menyalah manuk isahau tadi dekat pegang Iya. Dami kaliru. Hari bangun ni. Ina kami na jelas. Arti ini kedua belah pihak usbah rueh pempang epat, epat pempang walu, walu kali rueh 16. Bobeng lagi, asing lagi. Dai nun kami na siri, ewala tu ye sa batung mira putut telang nyansa lawi, sini arti ngamit kikin sini metak wala. Nah, die sa kaliru. Bobeng lain kami na puang tau sa kami mamadu kami. Ni, jelas kami hang ina naan, arti ini balalu mantir epat naan pangulu isa. Kalau baik menurut naun, arti ini ha ina balalu. Amun neu naun, hairu inun sa sagala di die sa bitik sa matak ni. Ha kami ina, inggih pun sampean. Arti ini barang keterangan, ina hanye jelas haut. Nah, arti ini, amun naan keputusan, naan itu ini, naan na timbang taraju, naan na pepet sitikor na jengka kalulung. Gum biasa adat kalalana, ha ina balalu nyarenge naun. Nalang ada kajut pakagah kami na tau mutak. Itung aji nahi ngihun berkekurangan, ya. Ya, kakira naun aku na, kami telu ipelaksanai na, sameh ada buntuk. Ni, arti ini amun nawan nyandak mindri hantai tengah, die hantai tengah. Udah sakosok. Ni, jadi arti ina aniku, ina pada aniku, arti ini, iru. Jadi ina balu manyarah. Sarah ina balu sarah penuh dan ina ewa mamedi sa huan kuman, walaupun sa haut kuman, bila sindi kalagi silakan kuman aru maneng arti ini hang tuhi ini. Arti ini puang medi upu wawei hang itu, takam kuman leh. Di samping takam jalan paner. Nah, aku ina balu manyarah. Nyarah arti ini aku pakarasa, ye, ye, ini hanye uma biu sakarasa. Ni aku balu manyarah ma nyu leh. Terima kasih. Majelis jemaat, tasarah here menehe mambatar karubut titi. Nih, daya takam haut mapakat, namput aku mapakat andri here, nah, dan tabalang baju takam sameh. Takam ngeat die ma here, he mambatar takam, nah. Terima kasih, kami manyarah ma here nampalus barang yati. Selamat kamalem. Isa mindri hang andrau kamalem iti. Iya. Dan terima kasih pada ma pihak keluarga dan jajaran takam katuluh sa kaiyuh hadir saat ina masih nganyu kesempatan ma kami sebagai majelis jemaat neu nampe atau sahuan kami manyarah ma mantir epat pangulu isa die, aku mambaca dahulu. Dari nanaan surat atau nyeru surat perjanjian kawin dan pemenuhan hukum adat pakai Dayak Ma'anyan. Aku membaca dulu. Usah. Iya, dia naan Tuhan hau nyindah. Alis semat GKE Lebu yang dilaksanakan menurut peraturan yang berlaku di Resort GKE Kecamatan Pematang Karau, membayar pelunasan hukum adat Dayak Maanyan sesuai dengan keputusan Sinode yang ke-7 Resort GKE Pematang Karau bersama dengan Mantir GKE Lebu, dan rincian pemenuhan hukum adat sebagai berikut. Artini ma mantir epat pangulu isa atas pipakatan. Jaka iru teka purus wali pamatang asbah kedua belah pihak. Balalu tentu kesempatan malem ina artini karasa manyu mahukum mainu muntul malalan guntulan mawakat mitus tane genyu mahukum biasa adat na pun. Kalau hari ini artini laku ma mantir epat ma pangulu isa. Ya, dia antuhan mantir epat pangulu isa. Dan ia maharawan pang suni-suni heru pada hanya naan hak untuk berbicara. Terima kasih, salamat kamalem. Jawab buka lawe sa kami. Jadi lu idol lo ni bahasa ni. Selaku ketua RT sa hena, artine ru artine mabasa, ya. Bahasa kedua belah pihak ru gena, artine manyarah ma mantir epat pangulu isa. Ya, ya. Nah, jadi aku selaku ketua RT pada artinya mereka apa lagi sana banyak itu. Pada uma menyerah ma mantir epat pangulu isa, dan pada uma bertanggung jawab dan mendukung kegiatan iti. Mungkin hanya materi, baru kita tegak kepala desa, aku untuk menyerah. Terima kasih. Karengei iru nien, nya iru sambutan paner pada engka pihak wawei dan nasambut pada dia pihak upu dan ina haut mungkin nyimpuk ni haut. Artini iru kami ke pemerintah desa mendukung inun pun kegiatan dan bertanggung jawab pada kegiatan takam hang malem ina. Amun pang mendukung kira ku tau karebut here takam. Dan niru mungkin pada RT ke aku dan aku menyarah ma pangulu mantir sa mutus diri die. Dan aku mantuh salamat kamalem dan terima kasih. Oke, rati papaneran teka artine jaka iru kawan waris teka artine ke pihak hi wawei bahkan hampe pihak upu. Balalu labu artine mantir epat pangulu isa. Bujur artine ha Lebu ina naan mantir epat pangulu isa. Pertama ina sa matue iti ngaran ni Pa Darwin. De here mai ngantuh ngaran ni. Ba iru Pa Hepunadi, buaruhi Pa Hatman, kebetulan dina sesuai yang dicita-cita takam balalu keadaan aman dah ni na Pa Aman. Bulu aku sendiri, antuh ulun hi Bantu, bulu Amah Iko, bulu dia dulu kakah nia. Iru. Balalu, amun takam karenge, yatine haut sarah here ma takam, wuang bangkit ni, te tinggal ngapat kapurun rodo, ngapat rundu, nyar kambang harare bulat ni. Jadi di atas kelahi tentu naan artine diputus tingkah. Terima kasih. Jadi, hawuang saat iti, dia kami na hingka Katolik naan aru ama aru ati, hi Hatman, hingka ahi Kaharingan naan iti hi Ama Pendi. Dan iri hi anu hi Aman ni. Dan kahi hingka Kristen Protestan kami. Naan ahi untuk kahi mutus acara ini. Nah, awak niti balalu paksa anu bebas ni. Dia inun kami na tau pang belai hingka wilayah naun jari. Dia kami na naan sinode, muneng hang anu, Pematang Karau. Naan sinode Pematang Karau balalu tertua pun apa bina. Hukum adat ni tertua pun. Amun dia naun antar petirung jerah kamat, pakaminaan mami, ina real. 150.000, oke. Hante pangiru suku, pokoknya pakai aja di BA pengaruhnya. Nambah, entah nambah, iru nente bujur ni. Iyu, kalau awak ma anu iru ni. Buka rueh, hukum kabanaran, 12 real 300. Haiti, hukum kabanaran. Buka telu, pamanian pamakaian. Saya pegawai wanita. Jadi, agak kira aku aru haut. Iya, boleh. Jadi, lah si Ciro dulu. Iya, iya, iya. Anu. Ya, ya, haut. Ya, terima kasih. Enggak. Kalau masalah bagi kami. Jadi peliti, artine aru masih nyalah pusing wila sawelat artine ayah aru nyalah jarang bang tu di jantak nulak kawan. Ini jari ari nyalah bantuk mu era etel era yang bulat inam telak masih latu bantuk nungkat nyalah telak era. Jadi kami paham bayar mau kayak bana angiru. Itu terus terang gitu. Artini hangka Jaweten kami puang sagar musim kata panakar artini Di nanon ru atu dasing prima, jadi ka sara hayati ate dengan ru. Kati kami bangsa kerbau ya, rama, yeru, kami rai, kami ru, terima kasih. Terima kasih aman Kayo. Tumu bere. Dinune aku tumu bere, pangakun sa bayar sindang karuk. Sa bukarue, buah kune rau suling muriat. Dia kerayurungan pakai ngantara iru. Hang awe uningan ni dina here. Ni taku dina here erang ruyu alah, taku dina here erang padang jumpun hakit, taku dina here erang wisi erang jumpun erang anu here. Erang talanya, jadi awak nang ngantara, erang nang suling ni muriat, ni apa di rumah dia, takkan lupa siri. Dia takkan lupa. Ama sinunum na ngau, nung sa laksanakan tugas yo. Terima kasih. Selamat kamai. Putar kai pangamu di lagi, mangaluar matan tunga. Aku lagi manyapa pelaksana atei ku dulu. Kai wangun pelaksana ku, lema sih kakatangan. Hanye aru karata salawar numiring. Hanye, iya, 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 oke. Silakan maharung lagi, pelaksana. Iya. Wuang malu, hanye aru iti huyu ku inri harung, inri harung kai uni sika kadim tarus. Ama kasi inun kau Yohan, sa pada naun bu palus negatif. Aku nu mangun isa pare kaiti. Aku takut iru pare, iyai, naun ada mina negatif pertanyaanku lah. Iya, maksud urus sumu nyama ulu ku na, ada sa nganu sa lain, sa pa nganu. Iya, daya takam Ma'anyan nganu memang seret, nanu gati bapaner. Maleset putit bu hala pangartian. Ari, daya aku suwah kai na, ada hengau ku hawi iyu sa mutang duit. Ha, eauni, iyuh tu, kude harus naan jaminan. Eauku, amun perlu jaminan, iri tegei ka barangku na, ada eau maweru. Padahal maksudni naan jaminan sa ula ramak, sa barang sa lain. Yari, yari. Aku. Ni papuan raga-raga, anak kupit aku ngaun salai. Surung senuk taka kajuku menjawab, pipik umak lali lala. Iya, ita rameni kananga, inyam puan rameni katila. Berisi kami di kanau pidurumung rama, kami wadian ngurai tanya. Matata kami ma mameli, saut ngundang kami tampil hang ina, tampil hang Desa Lebo. Jadi aku bakisah butit lah wangun jalanan ina. Iyai, aku pakaitung tanggal malem hanye na nelpon aku, eauni laku sanggar pakai tampil, siap eauku. Jadi, erang minggu tapaitah, aku na ane budas pakaiyuh hawi anri iti. Dainu neku kahie, aku na udi masuk rumah sakit. Iyai, udi mekum penyakit rumah lain. Dami ikuta, pakakunu bunua, ari. Dami naperiksa rumah sakit, naronsen dan sebagaini, periksa laboratorium, eau dokter mahi penyakit. Ari, eau itak amun mahi penyakit, itung lah itak masih ulun sadi. Agama Kaharingan, eau itak amun mahi penyakit, berarti perbuatan engka alam. Sudah, eau itak. Itung itak kura aru muneng hasi ni Ineh Lunggup ya ulun. Iya, mun naun kataru wadian Ineh Lunggup, hanye iru. Iya, sudah, eau itak, amun kairu takam miwit sahabat. Nganu wangun, iya, lakuan takam Paju Epat namai lain, dami mekum maringin, hau kairu sahabat. Iya, jadi nanu, bu ngulah ansak basa repe. Hai, dami ngulah ansak repe bu ngandak ma putut kayu. Bu ngandak ha putut kayu nelang raja dedeh. Ha, takala wangun takam lana, lan nerau alah. Dami hantelu kali hantak itak pe'e, nanu, leu hawi alah, nanu. Ya, nelang sa raja dedeh, nanu alah. Aku lah pakataru alah inun sa iru. Ya. Dami hawi bu alah nunti. Eau alah nunti ma itakku inun kaparluan naun nerau aku. Ha, eau itak mahi lain kuhana kami na. Umpuku mekum, kami laku karawah. Takut hanye na matei. Itung hanye na pakakuna ikuta erang minggu, inun rasa naun sangai alah. Eau alah, amun sekat erang minggu pakakuna ikuta pang sagar matei. Aje aku na Paju Epat erang taun hinra wiwit naun pang matei. Iya, jadi puji Tuhan buat anrau ina sehat bu kaule hadir hang ina. Eauku, lah wangun ipusu luwa kan tara budas. Naun pada pulu harap. Eauku, hawe hengauku awat tanya minri meti ani. Baganti tare. Tapi melestarikan budaya dari Sabang sampai Merauke. Jadi kami na pisi, kami na pada itung lakuan anak buahku na rata-rata masih bujang. Ari. Nganu dami sa masih bujang ru mahi lain kuhana ru pada nelang antara hengau. Iye karasa malem ina tulak manyanggar, malem busing hanyu kahaba taulang rusuk nane. Iya, buru artini bu takam bagamat, unsa mamili nyihu-nyihu pelaminan. Iya. Makausah penyewa. Iya. Jadi amun sa siti hengauku na aku perkenalkan satu persatu. Ina ngaranni Hipuris Satriano. Naherau hi Kilang, hanye na erang kaulun tenaga kesehatan. Aru tugas hang Desa Murutuwu, hanye tugas hang pustu, hanye erang kaulun perawat. Ari, jadi ina termasuk pekerjaan mulia, tapi sati statusni ganya dirumahkan. Aku nu kataru bupati takam na, sing ana rumahkan. Jadi hanye na ngaranni hi Kilang, amun daerah Paju Epat, Murutuwu, Telang Siong, rumah isa pakataru. Hanye na perawat paling terkenal. Dainu neku kahie naan kisahni. Jadi nanu, suah pe na malem teleponni aku. Eauni, tata, hanyu nengau aku. Ha ma awe sa jalanan, eauni tareh tulak ma Janah Jari. Kunuku ma awe sa iru. Eauku, inun sa ulah, eauni tareh lepuh nyuntik bangkai. Nah, nah, kunuku tamam singa tuntutnya aku nyuntik bangkai. Eauku, pire sahinra nyuntik bangkai? Eauni, tata, amun takam ma Janah Jari na 2,5 juta. Ari, kunuku, samatan iyuh gawi ya neng amun 2,5 juta. Butuh lah kami rueh. Hampe tumpuk Janah Jari bujur, ulun ganyar ama. Kami ninung dasar kapatean. Basadang kami kai masuk mawang lewu, karu sing kiwis ulun papale kami rueh. Hai nungulah haiku. Eau here mama eh, naun rueh. Itung sa matei na bakas wadian. Are. Eau ni sadi dami aku matei ada na formalin. Eau anak ni suntik beda yang awah hati pasar. Ayu, ku puang malu, tarai badoa. Sadang hampe mawang lewu suntik pertama puang malu. Are. Suntik mahan rueh puang malu. Dami suntik mahan telu sing leo bagarak bangkai nanu. Ane ang sapalu amuan ulun era katupukan dan jari gali nempat. Hari, amput aku nempat jaka daun karataru sapeda jaman sadi iru jauh tahun 70 jalan 100 nempatku. Dami ninung nanu ekat hanye ra i puang nempat nanu. Kunuku tamam ulun iti dasar maeh. Kung kan hanye himat naan pakaian naan amalan hanyu na. Beku awat bagi ma aku, eau ni mahi aku na tata amalan. Puang mungkin ku amun hanyu puang nempat pasti naan amalan. Iku inun amalan. Eau ni aku dasar mahi amalan. Hadi rusu puang nempat iku kan hanye. Puang iuh na lempat tata ini. Formalin tare huan na bayar ini. Ina aku daya mahi itu ni duit formalin huan na bayar. Hanye ina ulun ni. Puang jalan na lempat duit formalin huan na bayar. Ya. Ya baik, jari pertama-tama aku ngantuh salamat kamalem ma kai takam katuluh. Salam panalu ma kai takam katuluh hatumpuk lewu sabuahan. Ya. Jari naan pepatah mengatakan tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang, tak sayang maka tak jodoh, tak jodoh maka tak nikah. Hei, ya. Bagamat dolah lah. Ya. Daya, hello, aku ding lewu ya, ya. Ya, iru kude mau ulun katuluh ya. Maka sama kami, maka kami napi tingil kanang iwek buat kami yang iru. Ya, iru sama kami. Ya. Jari, kaya orang bang. Kau le sangka tertete oke lo. Naripi dulu aku ke. Ya, miri dulu bang, era pitus. Ya, kau yang lo bangun narangan. Ya, buka sa siga ni narangan. Buka, ya, kau yang sana nami. Tremor. Itung kurang matuti, aku huan narangan. Ya, na persiapan, na tau jari lewu pada, ya. Ya, ya, harup mau kayak lubang lah. Ya, jari kayak na lengan riak ni lah. Bagamat du, kita kina antara yang kina sambil-sambil. Ya. Inun sa nariak kina. Ya. Tumpi wayu kulapan wayu, paling dirasa tangkurarat. Arai ate takam tau pangataru sa pangasungu, andri kami Sanggar Layu Pintaruan. 4 sehat lima kaka. Ya, dinung naun lap kais tenga kairi. Tapi nanu ema kai tina haut rueh anak ni nanu kude puang sanye sa banak darangan ni. Ya, mun sanye matei takam. Ina nanu sadiru hanye munuk sa mai kalaku. Kude lang itung larama pikiran. Bu mais tenga ni sadi nanu tatu hai naru gamar naga dinungku iri. Gamar naga. Dami tati dinungku dami mais malulu gamar sasak. Amun naun hamen kataru ina ngaran ni Hirapun asli ulun Dorong. Anak wat ineh Yuyun, amun naun kataru naan wadian dadas, hing katupuk Dorong, iru ineh Yuyun, ini ina anak ineh Yuyun. Memang murun. Puang sa murun, murun sia, sa maksud ku hanyu ada tasinggung, ya. Inun ulah wat nu sing naan kapanan ulu warik kaiti. Ya. Aku buka itung naan kisah sadi nanu. Tampil ha Gelora Bung Karno ha Jakarta, panalu bule. Eau bule, inun kabana sa siti eau bule. What it is, eau bule. Ha, itung laku patau bahasa Inggris, bu hi ama Apun, hi Indu sadi nyangai. Eau Indu, it is the king of Dayak. Oh, eau bule. Saya pikir, eau bule, King Kong. Cek, iya, arti niru salamat kamalem, dulu aneh. Iya, amun anak rueh neen bujur. Iya, amun aku banak itawe hulit. Iya, nyata darangan ku banak. Iya. Airi. Tuan mangupi iti up. Iya. Amu la tu kansang tekayari. Aput wadai. Ari, pakai tung riak palus. Iya. Nyaka aku te bujang. Iya, dinung ku tan iti mariak ku ang gicu. Iya. Mayu le, cukup pedak naun. Ne, ya, ya. Ya, temang kipas naun. Ya, iti nelang halus tengah manyuduk. Anak piak ka matu ka bau, anak piak ka samatu kupi. Iti aku die na bau kakantu saranu kupi. Ayo, silakan, Ujit. Cek, cek, 1, 2, 3. Iya, iya. Jadi, aku ngantuh salamat kamalem baya tumpuk lewu sabuan, iya. Jadi, iya, arti ni kira ku ulun lewu na haut lawah, kira ku mai katatau aku, iya. Jadi, aku ru haut lawah pindah ma Murutuwu, iya. Hoi. Pangantara pahup naun, iya. Jadi, halo, Bang, iya. Arti tayu kai Bang. Minri lo, Bang. Iya. Maharuk lagi. Iya. Jadi, palus saya kuneh, iya. Nde, kakan kupi. Kulat muda, kulat muda, tumbuh batang ku si bularo. Nabe ampun kabalian tuha, ku daya kami masih biasa bayo. Kena termasuk welum paling gak bermasalah. Ya, artini iru, silakan, ngaranni na hi Urianto. Ya, aneh. Silakan perkenalan. Ya, ya. Jadi pertama-tama aku ngantuh salamat kamalem ma naun pidurumung rama pabawai wahai. Iya, Bang. Iya, mohon berdiri dulu, Bang. Oh, takam kerata baju disimpan. Iya, iya. Sehat, Bang? Hanyu minta. Sarung dulu. Hanyu, hanyu, sarung. Puang malu hanyu olahraga, dia suka makan tarus. Iya. Jadi hang iti, amun aku memperkenalkan ngaranku na hi Urianto S.K.P. Sarjanaku na sarjana kesehatan, kepemantatan, keamanan dan kenyamanan negara Indonesia merdeka. Are, takam, ha? Nalang pada hawi ma lewu ina nu masa pada lepo bacari. Itu nu pada. Iya, iya. Ada harap, were, iya. Sa aku na masih bujang, ada bawa nu. Iya, iya. Jadi langsung ai takam ya, kita palus lah lengan ni. Ni, oh, ya, ya. Zaman ini zaman HP, basalingkuh jalan terus. Para balian sangat capek, tenggorokan terasa haus. Ya, ya. Rohot berbunyi Matius 7 ayat 7, eauni, ketuklah maka pintu akan dibukakan, mintalah maka akan diberikan. Bujur sa puang, Pak Pendeta? Hanya isa sa iru. Hoi. Ha, ada anu? Matius 7 ayat 7, eauni, ketuklah maka pintu akan dibukakan, mintalah maka akan diberikan. Bujur iru. Bujur, aneh. Are, anu? Dami haut here ngeau bujur, berarti amun aku laku tamah, tamah aiku awat, tamah, tamah aiku. Iru lah ujung-ujungni makurunin. Iya, ada. Ina na unsa aku na penghafal Alkitab. Sadi nanu aku na masuk sekolah pendeta, nanu. Mendaftar STT, aku nanu masuk pendeta. Telu semester sabat puang lulus, DO. Masalahni sapele, daya huyu Pendeta Koloso ngulah Doa Bapa Kami basa Banjar. Are. Ingatlah aku ngulah iru kutal katul bab: Abah kami nang bagana dalam karajaan surga, dikuduskanlah ngaran pian. Udi iru aku pakatar. Panas puang lulus jadi pendeta. Are nanu bangun ni. Aku. Jadi malem iti aku kaitung eau diang kakah sadi, puang sa kami na wadian upu nangarerai. Eau kakahku sadi, takam upuan na puang lah sampurna welum ha dunia tanpa kehadiran seorang wanita. Bujur sa iru. Bujur aneh. Jadi malem iti puang sa kami nangarerai. Aru, naan hengau kami wawei. Bu kami lagi nerau here tau masuk ma ruang balai. Teka kami ia upu wawe. Hawi teka barito timu. Sanggar layu pintaruan. Ea, kami ngene kesenian mula sadi, nguit budaya ire hurap, luang santaben ni mapidurumung rama, sumangaten ni mai pabawai wahai. Asik, mantap, budas. Palus puang manentu perasaan kami. Hiai, iti kamalem deder pertama. Oh, dedeh kumpaan sa siti. Iya, iya. Puang yu kamau mu sa siti dedeh kumpaan, nanu itung inehni bidan. Sadi dami mihawuntung malalu ngidam ranu impus. Ya, dinung naun dedeh tengani na. Ekatni amun perkenalan dia aku iwara ngarannu aneh. Jadi aku ekat iwara dulu, amun ha sanggar kami na uras naan galar. Daya hanye na paling dedeh, bu iru galar kami hi Diang Bangkok. Are. Itung lah manu iru paling dedeh mah ilai manu Bangkok. Ekat pesenku ma hanyu, ada hanyu pasiar kamalem. Takut hanyu masak merah ulun. Matei. Cek. Kami rueh sai sameh ayam Bangkok, kompak dulu. Ya, itu eau. Are matei. Aku deh, pertama aku ngantuh salamat kamalem dulu ma katuluh dulu. Hiai, palus. Hiai, kesasaran. Heeh, kukutku nyata huan. Oh, hiai. Bapak, ada sa bapak, bang. Hiai, masih semangat. Kurang bang semangat dinungku rune Andrew baya kawan hengauku sa upu. Nimpan semangat kaina, bang, naan password. Oke. Hiai. Siap-siap, dengan hormat abang berdiri, bang. Hiai. Oke, itu karata baju, bang. Hiai, karata ni pada palus. Hiya, ngakiek pendeta. Hiai. Heeh, gugup aku palus. Kaina bang, passwordni bang lah. Hiai, nimpan hanyu semangat. Kaina contohni, PE ni hamuka bang, tuhi kawan. Hiai. Amun aku ngeau bang, kiti-kiti, ke abang jawab, asik. Begitu bang ya, oke? Siap palus, puang mereuh. Pernah perasaan ni, hiai. Palus ini ngurut dada, heeh, aku. Siap bang? Oke, siap. Hiai. Haari, sapa ai bahasa? Oke, kena lah. Kena PE ni hamuka. Amun aku ngeau kiti-kiti, ke abang jawab asik, begitu bang. Oke? Iya, siap? Kiti-kiti, ke abang jawab. Iya bang. Oke, mantap. Hiai, siap. Laki-laki lagi bang lah. Hiai, ada lajur. Awe calon, kasihan neren ada nadinung ina lah. Hiai, dengan hormat maharung lagi, abang. Palus ai. Takut doa ni aku doa penyerahan deh. Puang sanggup. Narah kami ma balai natat, iwaruga ku talanyaan. Jajak kami anak kesenian, tina mampelantay. Iya, silakan mundur takam. Ye, kamanan deder karueh, maju. Ari matei takam. Inun tau halus iya keti. Aku halus matan iya keti, aku lah pakataru. Sa Siti, amun naun kataru film tahun zaman 1990, judul film Tuyul dan Mbak Yul. Inya Tuyul ni. Puang tau hante, teka sadi lah kairi. Tapi aku salut nanu andri alah dunia na ekat naan rueh. Pertama, alah paling aku salut iru alah tuyul. Dainun aku alah tuyul, lagi halus tau bausaha, ari. Dami udi iru karueh alah paling kebanggaanku hang Indonesia na suster ngesot. Ya, dainun iku suster ngesot paling amau sakulah. Amun tau jadi suster ru paling puang sekolah D3 keperawatan. Ari, iru jadi ina hi Ucil, silakan. Yai, cek cek 1 2. Ya. Yai lah, itunglah aku kaandrau ni. Ada pakitung saweran. Ya. Hayu aku palus leh. Ya. Nara kami malulaya uran, pigantaan kurierin se. Mamai kami malulaya amun, pigantaan ku parimuna. Haut aneh. Yai, udi na ada pakai tong ganti pepes nu. Iya. Aku, iya kamanan deder katelu? Ari rumeh takam. Inu sa Siti lagi. Hingga lah kekurangan budak sa takam nama be. Iya, iya. Amun sa iru kan jelas iru wanita sesungguhni. Mun hanyu nama lain dinaku wanita jadi-jadian. Aku. Jadi, amun haut pena andrau ni, hanyu haut perkenalan, ngaran ni iru hi Inces. Iru ngaran galaran ni ha sanggar. Ekat ni aku hamen eteni laku hanyu andri hormat ma hanyu ani, hanyu bakisah ma piduru mung rama ipah bawai wahai. Wa inun sebab hampe terjadi hanyu kalaina. Ya, puang mungkin segala sesuatu ru terjadi kebetulan aneh. Daya jelas di dalam Alkitab dituliskan diciptakanlah lelaki dan perempuan. Wa inun sing naan bangking. Ya, jadi hanyu bakisah wa inun hampe terjadi hanyu kalaina, supaya kami tidak meragukan lagi. Amun naun sahina rasa aku le isi niru lato-lato. Ya. Soal ni aku ngantuk sama kamalam dulu andri naun katantuluh ni. Hiyai, Inces is back. Hiyai, hiyai. Nah, Abang. Izin ya, Abang, ya. Ya, cerita kayak mana jadinya bangking gini, Bang, ya. Hiyai. Hiyai, sahuan iru, hiyai, aku kai manyapa naun katantuluh ni, hiyai. Jadi kaina. Para penonton, asik, hiyai. Ibu-ibu, bapak-bapak, semuanya. Inilah bahan malam ina. Mantap, hiyai. Abang, jangan-jangan dulu, asik. Ya. Jadi kaini kisahnya lah. Hiyai. Pertama, hiyai, amahku ulun Jawa. Hiyai, inehku ulun Jaweten. Yai. Yai. Yai, sebab sing teka Jaweten kata aku, yai. Ya. Udi ilu, yai. Panalu here, palus pacaran. Hiyai. Udi pacaran, palus mihawuntung aku. Hiyai. Jangan dulu, hiyai. Hiyai. Ada sah. Hiyai. Udi ilu. Hiyai. Inehku mihawuntung aku suei andrau. Iya, suei wulan 10 andrau. Hiyai. Nah, habis itu apa? Abang tahu nggak? Enggak, iya, iya. Inehku mau ipahet, Abang. Abang tahu nggak ipahet apa, Abang? Ha? Nggak tahu. Nggak tahu. Ya, ipahet itu mengejan, Abang, ya, ya, melahirkan. Hiyai. Udi iru ipahet lah inehku, hiyai. Hindra ipahet. He, amah ni, hiyai. Wa inun sa hanang ni, hiyai. Lagi aneh. Oh, amah ni, hiyai. Upu sa wawei, bangking, hiyai. Ada, hiyai, is rueh lagi padanan, hiyai. Inehku ru sadi, hiyai, katuju ngidam lamun iya bansir. Andri mi bansir, ada naun lah, hiyai. Basing mihawuntung, ngidam iru, hiyai. Takut kaina jari niru, hiyai. Oke, Abang. Kisahku sudah selesai, Bang, ya. Harap enggak, Abang? Anda harap? Ya, dia kata meng-calling sama aku. Ya, ya, Bang, ya. Boleh nggak aku duduk di situ, Bang, ya? Boleh aja, ya, ya. Nggak apa-apa, Abang. Aku bisa duduk di atas Abang. Ya. Oke, ya, Bang, ya. Ya, maaf ya, Ibu Mertua nih lah. Ya. Aku ke situ lah. Ya. Abang. Ya, Bang. Jangan trauma, ya. Tenang, di sini sudah suntik rabies, jadi aman. Nggak nyangkam ini. Ya, udah, Bang, ya, ya. Nggak nyangkam ini, Bang, ya. Ya, ya, Bang nyangkam. Jadi, Abang, aku mau tanya, Abang. Jangan nyeter, Bang, ya. Bang, ya, tegak. Tegak, gerak. Ya, siap, ya. Jadi, aku mau tanya, Abang. Gimana ciri-ciri yang kami cari ini, Abang, ya? Bentuk fisiknya gimana, Bang? Andrei lah die aku lawah ngina bulu. Rada-rada puang kaitung aku. Nyekat iri kopi neng hingka aku tisu iru. Ya. Ulun ni ulun ni wawei. Iya. Ulun ni wawei. Tinggi. Langsing. Iya. Pediru, ulun ni amau. Putih, mulus. Iru ai. Iya. Wait, no. Ai. Teteng, hanye. Ya. Siap, gerak. Oke. Abang, tunggu dulu, Abang. Pengantinnya. Ya, kaki di depan. Ya, lihat ya. Ya. Ya, gini. Ah, mantap. Ya. Diputar sedikit aja, Abang, ya. Gini. Ah, mantap, ya. Oke? Siap? Satu kali lagi. Ayo. Ah, mantap. Oke? Isa, rueh, telu. Abang, duduk lagi, Abang. Iya, cukup ya. Takut aku pangkung ulun pakai balok di medi-medi. Ya. Mau dia nyaukain, mau dedek ngelaukain. Supaya naun pesona, artini amun upu perkenalan runien, wawei pada aku memperkenalkan satu persatu. Silakan baris dulu naun ni kairu. Kawe kuda-kuda tari ajar aku. Hanye. Iya. Angkat tangan amau-amau, sika pang bawulu kelek. Yai. Dinung naun para ru naikut ni ialah pipa kakah sadi leru. Hanye. Kan maeh na dinung hanye. Tahan hampe ke kuni. Aku, hayu siap lagi. Jadi, nanu Bapak Ibu, artini pertatapan wadian wawei na luar biasa. Daya inun ei kukahie, amun kami upu dami herau here aru, sanggar siap. Bupalus minau. Dami sakan waweian nanu kakira naun hawi jam 10 runien, hampe minau kamalem na malulu nadap saramin eleh. Are, dami sabab gincu nanu aku memperhati amun ineh kulana, dami masang gincu hindra ngusuk ha wiwi, bunak aku nyen mabutit, buhau tulak es piper. Are, bujur sa puang. Dami sakan panari nanu masang gincu makai kuas. Dinung ku was makawi, was makawan, kunu kulenu wiwi iri. Tuu ni puang makin mawinei. Are, dami ninung wulu mate haut ami Alatala isa napasang lagi ha amau natamah batingkat. Dami ninung iri kituk were, were, were ha ambulan mate are. Are. Jadi, ina aku bakisah babutit tasarah sa naun harap atau puang lah. Dalam sejarah takam Dayak Maanyan, silsilah Dayak Maanyan dengan bangsa Madagaskar atau Malagasi iru sameh. Terbukti bahasa here Madagaskar iru sameh bahasa Maanyan. Tapi naan satu buku yang mengatakan bahwa bangsa Cina andri bahasa Dayak Maanyan iru naan benang merah, berarti bersaudara. Terbukti takam wawei Maanyan, pertama mawinei, karueh mahilak, katelu tau mate sipit. Jadi dari segi bahasa membuktikan inun bahasa Maanyan andri bahasa Cina iru sameh. Salah satu contoh ina. Ina ngaran ni genggaman tangan bahasa Indonesia. Bahasa Cina iru sameh andri bahasa Maanyan ngaran ni uang kunung. Iya, iru bujur iru. Dami sa Cina iru ngaran ni kingking. Jari. Dami takam takia ma wading iru ngaran ni sungking. Ari. Dami takam kuman sadi ma hilai ngaran ni mangkok seng. Iru Cina, bahasa Cina. Ari, dami sa awe sa tenga ni amau santuk hapau iru ngaran ni santuk seng. Ari, dami sa membuktikan ulun Cina nan basa Maanyan ni sameh iru bahasa Maanyan ni ulun Cina, ulun munuk sameh. Ulun munuk bahasa Cina rasa naun inun? Ma inun karasa, ada naun tasinggung sa munuk lah. Bahasa Cina ni ulun munuk, iru ngaran ni wiyuang. Kawe nanu amun sa ulun munuk nami takia rujuk-rujuk pohon antuh ulun wiyuang. Nyiro nanu bahaya ni takam na. Ayo, jadi takam perkenalan dulu satu persatu. Ye karasa malem ina singa naun kahaba jodoh, itulah kami na pada rata-rata penari wawei kami na masih bujang. Malem iti ye karasa bajodoh punaan kahaba hengau. Jadi amun sa siti andre, sabai sa dulu lah. Eau ni kan aku iyo sa kami amun agama hakei uma sanggar. Iko pang masalah daya kami sanggar kami na sanggar Nusantara. Jadi naan anak Jawa, anak Maanyan, anak Batak uras naan. Agama apapun uras naan, anak hakei, anak Kristen, anak Hindu, hairu naan. Satu-satu ni penari kami beragama Muslim hanye ina. Ina hanye na dasar patau nguta iwek. Kude kuta ni sa wawui. Ya, hanye na ngaran ni hi Ina. Aneh. Iru ngaran pendek hi Ina ru. Ngaran panjang na wara sa puang. Na wara. Ayo, aku kai pahenan tu nanu. Ngaran pendek ni hi Ina, ngaran panjang ni na mahilain. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mundur. Puang payu hanyu. Ayo maju hanyu Mayati. Na ngaran nu hiye. Hanyu na ulun Lebo aneh. Hiyai, ulun Lebo hanye na ngaran ni Mary Anita. Hiyai, amun naun karasa ngaran ni kat hi Anita, ngaran panjang ni na hi Mary, hamuka ni ru Mary Anita bujur ni. Tapi na bujur ni hampe na haru kepanjangan ni Mary ru neh. Mary ru Mary yang aku tanpamu. Ina asli ulun Lebo aneh, status masih bujang pada amun hamen mendaftar bayar 50.000 ande aku. Mundur. Iya. Maju hanyu. Iya. Ina amun sa siti kakai pa iyuh na alap jadi nantu. Dainun aku kahie ina haut bakeluarga, haut badarangan. Hiyai. Na dinung saja mangaku bujang eleh. Jadi hanye na dainun pa iyuh na alap jadi nantu, daya ngaran ni na hi Mala. Iru ngaran pendek, ngaran panjang ni na mahilain. Malapetaka. Amun sa naun ngalap darangan ulun jadi malapetaka. Hiyai. Ayo mundur hanyu malem ina, puang payu. Maju hanyu. Iti nanu biar halus ke iti nanu emak kadarangan tamam. Ina nanu biar halus ke iti umur salawe taun hanye nanu. Hiyai, samula patau dede hingga taun 1990 hanye na daya huan basunat. Aku. Jadi amun sa siti ngaran ni hi Utik ru ni na neh. Utik ru kepanjangan dari ulat kakutik. Iya. Silakan mundur hanyu puang payu. Kabe sa mun ngalap iri jadi nantu huyu naun midi bawang merah widi ni gula batu. Ayo hanyu terakhir maju. Amun sa siti, amun galaran hanye memperkenalkan runian ngaran ni hi Inces. Tapi amun ngaran ni na termasuk bagus. Termasuk maeh ngaran ni na hi Jes Joshua Meskuriani. Hiyai, hanye na umur ni sebujurnya ada sanoni nga ina masih kabaya, ina umur ni haut 31. Hiyai, kude yang petati huan kaba hengau, dami aku ninung arti ngaran nu sangat berbahaya. Joshua Meskuriani. Joshua ru arti ni jomblo di usia tua. Hiyai, Meskuriani ru arti ni meski murung tatap nasyukuri daya ni. Are nana tamal kapanjangan ngaran nana. Puang payu, malem ina mundur. Aku. Kaning luan iti, kami tati hawi insan sa nete erang jaro talanyaan. Kude kami iti huan tau, itampalu si gawi ina umpun huan karasa inun matutung pinukia sidruk hayong inilanen reu tawi. Luan maka kami wadian sanggar naherau malem iti. Buat kulaku ande hormat pelaksana ate ku hi Ucik awat hanyu mindri dulu pakai hanyu. Sunah numet babetik nyata be at nunti inun matutung pinukia luan takam ampe naherau malem iti. Jua mate ya aku malem ina. Jadi Illa erang illa aku nanyu menyiangan lengan illa ruwe maki kuai lungai mana tuye leu kulu supan wae aku nanyu menyiangan lengan illa tidak taruh. Kuai lungai mana tuye leu. Saya bodoh dinto ngandai erang ilawatang tengah. Illa dilun ate tunuk erang illa pakut mono. Saya owe aku lagi bagagurung ino. Luar mahina aku aya bagus kawit ngapa. Udah tine pimpi. Aku dengan menyiangan lengan illa sinting kapas. Kuai lungai mana tuyen leu. Saya bodoh dinto. Buang awe bungito. Aku nabul lagi nyantabe. Luan sika ingat. Kuai aku gur lagi nyumangate. Bulu nyantabe. Kumanaon pidurumu ama illa nyumangate. Kuma ipa iria bawai wahai. Bulu nyantabe. Kumanaon datu selang tuha illa nyumangate. Kumalamong anyana kesai lawi. Bulu nyantabe. Kumanaon padumaman jiran illa nyumangate. Kumanaon ngomong kanang haji. Luan herau naon. Kami makai kawan nuyo agung luan buwa naon. Kami makai kawan leo tegani. Ila ribut awi. Kami kala ila hiang minau ila angin jaku. Kami kala ila unai turu. Ampe jajak jume. Kami kandungnya diramu, kandung ampe runtun Sa tumang tujo sa ko sa tahani. Amun puang nabara rekenani. Yalah, hanye yati rekenan aku wakili hanye ibara dia inun dia. Amun naringe yalah yau here suling iwu lian, dunian luwan haut jajak jume, kan ramu kandung here. Luwan kandung here haut yalah pamatan wei. Amun here peng tumang tujo iru samula tau tuda. Utang tajau ang ulak bayar dengan sapat ang ulak bayar. Tapi amun empanada utang tajau mempelai yati belo aku nuing ngedolo ni. Lagi erang hila aku nanyu ila nyambut tarung, ila rueh hemaki kuai lungai manuntawan basa Dayak nyambut tarung teka here suling iwu lian manuntawan nabasa. Teka jaya riak rayu rungan. Kude budu dintung. Aku yati ngandrei watang tenga ila dilu nate. Kuai ngunre ila pakut munu. Daya uwung uweng. Aku yati bagaguru nginung ila anuh naan, kuai lungai baru kawit ngapang Kakang aku ngasal tinggo de sule mangkunu erue. Nulak wawei ayang luwi ngelu anak burung jue. Iya, baik. Terima kasih. Jadi ari wangun ni, plus naik. Iri nanu kami ngantara ina puang sembarangan. Pertama kami menggunakan radar, karueh menggunakan grafik. Jadi wangun ni ine kami na masih grafik ni grafik telu. Kude amun ipanawit kaiti nanam ni pahadin hanyu mantaru aneh. Kira-kira puang kaberatan sa amun kami lagi ngatatet dulu mamuka iru. Puang malu aneh. Awat atet dulu hanyu mamuka. Telu. Jadi aku nunti ma hanyu, silakan hanyu memandang dulu barang sesaat. Hati ni maka abe menunti lai kakira nu. Hanye sababe hatu hanyu na hati ni pakai burung jue sanandai takam. Hengka penan roh hampe kamalem pakai heka ulu inamuan welum inan tamu jari. Amun hanyu awat nu inang iwara hanye. Terima kasih Bangga. Kalau mau yo ngatawa iri, merang marahi. Jadi ya haya kunen aku ru dia lawah marung minare rai. Rada-rada pakai hitung iri. Dami sa hitung ya kunen inun ya kunen bang. Tinggi, rambutnya panjang, putih, imut, putih nas ya. Terlalu imut nanam. Iya. Euni amun sa siti masih lain. Daya euni wat niru imut. Ini, lu dinung aku na imut sa. Aku ang kausah hampe nunti ma hanye, daya amun aku ninung hanye masih muda belia. Daya kakak itu pantas aku menanyakan masalah pasangan, jadi aku lalu menyerah dulu menanti rong balai pakai mutus tingkah memang masih. Oh, ananta rungan. Iya, silakan aku laku ande hormat pelaksana teh Mimri. Jadi ari arti niru grafik rohot apa mai kami. Amun iru nien grafik ni grafik 3, ina grafik ni haut grafik 7. Iya, ini lalu bonggere aji kacamata, wat ni hang amau ulu. Iya, amun lana takam kacamata hang mate, wat ni hang amau ulu. Jadi, kude amun ipanawit kaina, nanam ni masih mahadin hanyu mantaru aneh. Kalau imun kami ngatatet dulu maina, pamalu aneh, silakan tatet dulu. Sing andai takam mun hanyu hinang iwara hanye. Iya, terima kasih Tata. Naun susah payah lagi ngenei. Jadi setelah aku ninung dengan cara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya, ternyata ada naun mulur aku lagi, Tata. Ya amun naun mulur aku, Tata, galis. Usah naun ngeat, rura naun leteng aku. Jadi ampun maaf wahai, ada naun mulur, iti adalah rekan sekerja kami. Iya, sampai aneh-aneh buah, aneh tapi masih kuat. Takut aku naan ulun sangit dia, Tata. Iya, usah. Tapi iya kira aku tunti bae ibu na. Jadi kesimpulan sa sempat datang ke Bea Koronian, euni na sameh hengau isa pelayanan, berarti ina ibu pendeta aneh. Iya, iya. Jadi, amun dalam Alkitab iru naan tertulis apa yang dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Malem ina aku ngubah pabudit, apa yang dipersatukan wadian tidak boleh diceraikan oleh manusia. Jadi arti niru, bujur yo pelaksana ita kam ru nien lain, kuni aku puang tau lagi nunti dulu ibu pendeta aneh. Ya, nu kan lain ru nien. Bu, aku lagi nunti dulu matueh. Kawe bangun ina ibu pendeta, lain sa sina artini calon pendamping hidup, nurun. Lain. Ari, wak niru buang pusaka jut amau jawaban nu singkat lain. Aku lagi nyarah dulu ma mantir ruang balai. Kami huang tau nyuri memai, amun samer gurung samula hukanai ngapan pio dia iri lagi muneng hang pena manguntur rama dia lagi mantu angkuda langun rinya. Laku naampudi naun pipi o nengana asal laku kita lanya. Ampe pido, dukat mula, laku naampudi, makai kawan ala wunge duit, laku kita lanya kante kaman ala bonse usiga. Ini dulu hanye ma mantir ruang balai. Asadi nanu nawan pendeta na sampai berbilang kana nawan ulun matueh. Dami artina suntik puang makan, naubat puang mampan, Buku Kidung Jemaat nomor 388, Selamat di Tangan Yesus. Aku pehei. Jadi ina, ibu pendeta, ibu amun boleh aku nunti mohon izin, status hang berkeluarga atau masih bujangan? Belum berkeluarga. Belum berkeluarga. Artini iru malem ina ibu pendeta, yekarasa artini anak buah kami na naan senga susuk malem ina. Aku laku ande hormat hanyu midi ibu pendeta lah. Sa awe kakira ina pakai ngampudi ngami amplop ina ma hanyu, mindri dulu kan upo aku memperkenalkan. Hiai, hiai, satu persatu. Hiai. Baik. Hiai. Naun ada aji, ken aku puang nunyu naun narangan. Amun sa ka iring iru, minri hanyu Gilang. Hiai, amun sa siru ibu pendeta, iru perawat. Iru perawat, jangankan ibu pendeta, ulun lain kena rawat dayani, apalagi ibu pendeta. Nah, amun sa nomor rueh iru dinung tanganni. Iru hanye iru melulu bakipas-kipas ikatni halai bu. Jadi duit watni. Rasa nu puang ibu pendeta inun gawianni? Pakarasa, hanye iru tukang ari sate. Ya, dinung tangan iru bakipas eleh. Nah, amun sa siti iru tanganni hawading, iru dasar nanu bagawi ha lahan basah. Hanye ina rama duit, dinung nagi duit eleh hawading. Taru nu sa bagawi ha lahan basah ru inun? Pakataru, hanye iru khusus tukang mui sepeda motor. Ya, jadi sa awe kira-kira napidi ibu pendeta? Sa awe? Nihi panye iti. Ada, ada singa hanyu, tuh. Ada, amun sa sina puang jelas ibu pendeta, ware sa perawat ai meti hanyu. Iya. Meti hanyu aneh. Dalam sejarah aku hampir-hampir pesuah karengei lagi perawat. Agak maju ma ina bu. Hiai, depan drama ulun katatau, hiai. Hadap awe tare bu, hadap yaru, ai nang pamarau bu. Hiai, jari ibu, aku gugup, aku sabujurni bu. Hiai, jari pelayanan hang awe ni bu? Jari pendeta, iya, hang awe, hakina sa bu? Di Rodok. Rodok, inun lawit, tawak dari ati. Hiai, inan buat keluarga asina. Rekan pelayanan. Oh, hiai, hiai. Aku gugup, bu kere. Jari ibu, kakira aku puang malu nunti ngaran, ngero, hiai bu. Puang malu sa kakira. Puang malu ne, jampa aku hie sa ngaran nana bu? Ngaranku Eutita. EUTITA. Sampat mana aku? Hiai, EUTIKA. Hanye ya sa bu? Hala, bisa awe aku jur. Eutita, bukan Tika. Eutita, ya, jari ibu pendeta Eutita. Jari ibu, ya, japa aku, pire lawah sa haut ngaraerai ibu? Ya, naan sa para bapikir nebat narangan ibu? Hiai, hiai, amun kaju ente, bu, hiai, mahadit, bu, hiai. Nganu eta rueh sameh-sameh bujang, bu. Hare lawanganni. Ya, ya, depan ada upe lah kira kero ya. Jari aku, jari ina naan duit, wunge duit, ibu, ina amun nahitung kuneh-kuneh, bu, ina tau sampai bajuta-juta, bu, hiai. Ina awat tarime andri palat ate ina sepangi sega, Bu, hiai. Pamalu kakira kata pe Bu. Hanye palus tabe ni hari, yang tabe ni. Aku kere kayak aku puang bakat lawah ina. Iya, jari kena lengan riak ni, Bu. Iya. Ne, yo, ya. Anak paman nari kandangan sampai ngarukun nari Jumat. Pertemuan ini biar jadi kenangan 1000 tahun akan kuingat. Jadi pelaksanai bangun nina rada kami naun tiba error. Iya, iya. Aku runin antara naun grafik ru grafik ada epat hingga 10. Jadi amun haut grafik itu ina kami karueh run ina grafik ni katelu na grafik suei. Buat aku lagi nung tidur hanya sepuang sesina burung joy senang dari takau. Iya, terima kasih, Tata. Hanye sabar uni Maria. Iya, kude aku naik lagi laku ampun maaf. Jadi kan di hang telu kali. Jalan na ya hang aku telu kali, apa aku ini ho. Jadi batas nila naro. Tapi aku kehitungnya, Tuhan Yesus suruh tujuh kali tujuh kali lagi. Jadi ada kawan dia mulur mulada, dan ampun maaf wahai ma naun kaka, daya hu telu kali. Ina, selain eleh ya masawe situ ni. Iya, kajut, iya, balalu sapantaran hal lain, saagap matueh na, hau angat na, ami jawaban na ne samacam gantung, ya, balaku ma iru, kateu kaitung tiba layau pada pohon. Jadi, bujur sasameh baju ni. Kude inun ngaran ni ari dua aku tawang. Ya, antuh hindra eleh. Lain puang sika ni. Iya, ina tau wah tante, mau kuang wah. Ini tuh sika ni. Tau maka panalain Tata. Kuang kuah, iya. Laporan ini kami adalah atiku India ini haut naan lama selaron rong nanya. Ya, oh, ben mira laron siapa ya? Laku naampudi nan pipio nengan asa. Laku ita lanya, pipitu dukan mula, laku naampudi, makai kawan ala wunge duit, laku ita lanya, ande kamang ala usiga. Baik, terima kasih. Artini, mantir uneng balai pada memang memutuskan, bahwa aku mempersilakan amun ngami ucapan selamat ma pelaksanaan takam. Iya. Jadi, ina naan wunge duit, awak natarime andri palat ate nu sameh, puang daya kami ngati daen hanyu, artinya tapi daya takam sameh-sameh ngalilu ngakasan hukum adat, buat ku naan riak pakai ngampudi. Ya, ya. Tulang aku ngutik kurumunya, pampalusan aku ngutik luat. Amun kami ina naan basa hala, kami hene laku maaf. Berkata-kata apa-apa, daya amun aku hampe nunti ina kakai puang pas. Daya nung aku kai amun takam ninung beliau ina, daya takam sameh-sameh ngalelu ngakasan hukum adat, adat istiadat tetap najaga, iru artinya takam pun tetap ngenei beliau ma ina. Tapi amun aku ninung ina dasar tuu lain, jadi aku ada di artini. Numek babutit iwara mawakili jawaban nu. Dasar tuu lain kawan iri ila dintung dayu. Dasar lain banar kawan karau iri nate karau. Daya naan samat hanye dara iri rumuhuk lawai, daya naan antu surai ibu iri ganur tuntu, laku buka hapasung, hanye teka ilawata hang tenga, pulut. Kanya na ang kapamalaet. Di ba ang tulong na lang? Ay, masok ka na pala. Ako niya nga eh. Ako na ang puli, ako mapaot. Check, check. Lago na ang puli, ako mapaunengan, mula lago na ang puli. Umakado ka, daya ingan Tuhan to. Ako yati dara, aut lomo, klawai inyo matak mabana. Yati sorai bogano ora tuntu. Daya ingan Tuhan. Daya tao utang tajau. Naon nire puang luar, tuayak tao dama asamba. Ano naho iri dapat naho. Daya ingan Tuhan na to. Aku na ananyo pakai naris nero. Inyo masak na bangat. Ubay lungai pakai ngajak ngoko. Kalau orang Lakona ampode, ako mapaharuhana asa lakona ampode, umakado do kaklamula. Ati ni sameh pengakuan kami, amun ya pamirun makam dekat jemakan sedikit. Bahwa beliau ina memang bujur lain, daya artini beliau ina haut ulun berusia, artini haut berumur, haut baanak buah, haut balantak baumpu, jadi jelas buah mungkin ina wurung jue sanan dari takam. Bu artini awat katarime indah, andrei pelat atei itu sameh, wuang daya kami nganti daya ini orang kalau matueh, dia takam sameh-sameh ngalilung ngakasan hukum adat. Bu aku artini laku ampun maaf. Bu aku nanti ya, dulu pakai ngampuni. Tulak kami magkikurumo. Erang samping duduk, luan nege kami, iri mangku, ilapi ahan tahan, luan nguruk mansi, iri tenung, ilapi tenungan, pakai mangun tara, iri amas, ila kasinien, pakai mangun tilau, kawan mira, ila kagirien. Lagi baju ihau, kawan umung, ila kajahayaen. Pui lantang inyam, kawan umung, ila kakatuhen. Lakui taitihik nanang, naun erang, ila umung parung. Isahan sadete, tengka dalam, inalehan dalam. Tumang kakau ni palawan, tumang kami kawan lalan. Nege kami magupi antahan, uruk mansi pitenungan. Jadi amun napikir hawuang kunu pelaksana ina naan mi mungkin tau naan ketersinggungan. Daya inun aku kahie sabagitu hanye keluar langsung na mungung hanyu. Tapi iru naan maksud dan tujuan awat hanyu bersabar lagi hindra ina eri tus. Baik. Artini iru aku sabujurni puang tau sangaran nyempung ngaran daken desi sina artini ma daken aku. Jadi daken, aku mungkin naan ketersinggungan daya inun aku kahie sabagitu hanye keluar langsung na mungung hanye. Tapi iru naan maksud dan tujuan, inun maksud dan tujuanku, aku hamen iwara ma tumpuk natat sabuahan, tumpuk lebu sabuahan. Inalah pelaksana atei takam sabar bahagia malam ina. Jadi aku ngami waktu 10 detik takam memandang barang sesaat. Di dalam hitungan mundur, 10, 9, dan seterusnya. Pada hitungan 1, silakan palingkan wajah menghadap si dia pujaan hati. Bu aku mulai menghitung. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2 3/4, 2 1/2, 2 1/4, 1. Silakan palingkan wajah. Iya. Palus ene jaga utak kamayati. Iya. Jadi pelaksana atei, dami hitungan 1 hanye memalingkan wajah menghadap hanyu, dinung kuat telu kali. Kehausan ya Allah. Hampe dinungku bagarak tamam kegurungan ni tele ni mai. Kunu hanye pun asik dia mula kaja jaka ibarat jaka urung katapi tamam aneh belas ni. Iya, ipang malu. Jadi aku hamen nunti ma hanyu amun iru nen isa rueh telu epat ina kami uras haut ngajawab bilus secara jujur memang lain. Jadi hanyu kadinung ina hadapan hanyu artini amun naan pria ragam pansirian samula artini memang naan bujur. Kawan surat baju iru segala macam iru haut naan sarupa. Bu aku lagi nunti ma hanyu. Artini silakan oke lai kekira nana itu dulu minum. Hanye sabujur atau puang ina artini wurung jue sanandre takam hengka penah andrau hampe kamalem awat nu iwara. Iya, terima kasih Tata. Naun puang peda weru ni, haut lah ngarawah kami, ngarawah aku iti, jadi D M dia haut lawah ngandrei dari hitungan eru eru sameh ila. Naun Tata hitung rengei ku tau hala hitung. Henge eru eru hitungan ni. Jadi terima kasih, naun puang mulur meladar. Jadi sehitungku amau ya aku, ya dia haut lawah ngandrei ina ku bulu menyusut ina, tapi gestur tubuhku ru haut memperlihatkan sebenarnya. Daya iru tidak bisa dikatakan dengan kata-kata. Kagalisan aku Tata, kata-kata dari nen amun naun ninung aku ngiaru ru. Tuu istirahat di tempat gerak ya aku berarti lain iru. Ya dami sulet mariang bulu siap gerak ya aku kiari berarti wuah iru Tata. Haut mengakurung anu kira aku pada. Jadi menurut pengakuanku iya, iya, selalu always dan tidak pernah never. Ya. Wong kere, wate sang bujur hanyu, artini wurung jue sanandre hengka kandrau hampe kamalem. Wa ku pada hamen nunti jawaban engka hanyu bujur saupu hadapan hanyu na. Artini pakai calon pendamping hidup nu engka tadi hampe kalalawah. Pakai hengau nu inam wan welum inan tanggung jari amun hanye awat nu iwara hinang hanye. Amun teka pakaian ni mariang-mariang bulu. Kiai kiraku. Ina aku ru nen bahasa Inggris pada amat iru nen kiai. Jadi artini ru naun rueh haut sameh ngeau hanye. Amun jaka eau matueh sadi amun takam ngulah bali untuk ruhut kamer. Teka tinggal ngoreng. Amun kaliru hayu takam sameh-sameh nepuk ma pangantin rueh. Mangkok. Ini tege para mangkok nye. Muda keo ni tege para sain. Kamang ni sa ruku-ruku. Ruku kamang ni kamang ni. Itante pukarani oi bomo. Insan sa inyala pinang bangi. Kamang ni sa ruku-ruku. Mudi kau nansalu mantuk ala bepu. Mudi nyama punulu mantuk mawila buru. Mudi nyama watang tenga mantuk maraun wulu buye ita puya-puye tapus para kapinangan kuria murai kurditi ansan salulungan. Balu aku lagi naan pesen babutit plasane tapi mitah dakenku sa wawei ina. Jadi daken, aku nunti andri hanyu dulu lah. Ina jawabanni cukup iya atau tidak lah. Amun takam gahak karengei gena ru sa rewet, berarti hanye ru kalauan kakan umu, bujur puang? Iya. Unu hiyai, berarti amun suatu saat darangannu sa rewet, hanyu harus paham hanye kakan inun. Ada punung negatif, payu naan makna pesan ma aku. Jadi biarpun hanyu pendeta, aku harus nampe hati dan pesen babutit. Daya wajib kami sa badahulu haut mengalami berumah tangga, tentuni suka duka pasti naan dirasakan. Jadi hanyu malem ina haut mengambil hanye erang kaulun wawei menjadi pasangan hidup, hanyu puang lagi bertanggung jawab atas dirinu raerai, tapi hanyu haut bertanggung jawab atas pasangannu. Kairu pada hanyu dakenku sa wawei ina, hanyu haut bersedia menyatakan mendampingi hanye, apa pun iru suka duka sa nalalui harus nalalui secara bersama-sama. Apa yang menjadi keperluan kebutuhanni hanyu harus paham, iru sa makna wat kurunian lah. Hiyai, ada sa mamikir sa lain. Hiyai. Ayu amun kairu, aku lagi naan riak, bu takam lagi natai pangantin rueh. Haru die takam kadinung haut naan Gunung Perak. Bu takam sameh-sameh nipuk ma Gunung Perak iru die. Hai, ya, ya. Jalan-jalan ke Kotabaru, petik juga bunga melati. Selamat menempuh hidup yang baru, Tuhan Yesus memberkati. Mengucapkan segala sesuatu. Amun yang takam lu lagi nantu pak majunan nang meyara lu jana sinamparing lagi naan utang antuh teka ineh amah atau ulun matueh. Daya here amun anak here tau naadu nauntung tau namuan welum inang tanggung jari, bu here hamen ngamuan kakau Gunung Perak. Jadi amun takam kadinung hadapan takam ina dasar bujur nyata ina kakau Gunung Perak. Daya haut tulak kami matupuk jargan tatau hayaru tupuk mai gunung kurang hayaru ati di kakau kayu mua kawan wunge duit dan takam kadinung hadapan takam bujur nyata ina kakau Gunung Perak. Di atas iru kami mengundang dengan hormat ma kadua ulun matueh, baik teka pihak upu kairu pada teka pihak wawei, takam tau sameh-sameh minri hapenah ruang balai. Di Gunung Perak, apakah ina naan hajat khusus teka ulun matueh atau teka nini kakah pangantin atau ina hanya merupakan bentuk ungkapan sukacita teka keluarga? Kami persilakan. Udi iru, empi iname. Aku pada naan panderku pada babutit. Jadi aku pada naan rekenan panasar daya umpuku na gama sakit lagi ia halus sadi. Kalau hampe hanye SMP, naan hampe libur lagi puang kaiyuh sakulah daya sakit. Hampe nai nai erat buntuk. Jadi iruni bulu ternyata hanye iru karawa bulu umpu puang kaiyuh sakulah. Jadi kairu aku ada ikuru nanu daya kagahaan umpuku na gama sakit. Daya umpu mahanang. Daya umpu aku maraun nakarasa lah. Anak rueh, umpu rueh, welum kona. Darangan rueh matei. Pulaksanai galis matei, ineh amahku matei. Kairu aku nanu, tamam mahanang atei. Jadi, ekat kairu, paman, ange welum kona. Jadi aku umpu rueh, isa umpu sa wawei, umpu iru die wat nange, tiba tau nganak darangan. Tapi ha ateiku ru amun aku naamau umur tatap naan ha ateiku ngadap umpu. Daya aku umpu rueh ra ake degei atei lore. Iru, iru, iru. Aku hampe kali. Terima kasih. Aku nana tamahku wat ineh iru. Iru memang bujur wat ineh. Aku pada iwara sa aku pada naan pada iru nasarku. Daya inun, daya waktu aku mihawuntung hi Melina sadi iru daya pihaditni aku malahir hanye. Jari iru sa naanuku. Udi iru umurni basa pire wulan sadi sakit-sakit eleh. Pukukni peda mina amai sa hanye puskesmas Ampah. Jadi lagi sadi ru hi bidanni prianu ru sadi enggak nangani hanye andri Pak Surya ni ru sadi. Daya pigahani sakit. Iru daya malem ina aku barai. Hante araiku andri anakku iru kami bulu hamen pada latun ngamuan Gunung Pirak ina. Iro ai setika aku. Tika aku amani. Ina adalah merupakan ungkapan syukur kami keluarga. Hanya iru, atas berkat kasih karunia Tuhan, sama yakini hawang Tuhan Yesus Kristus dan inalah kami hampe mulah Gunung Perak ina. Iru ungkapan syukur kami atas inu-inun sa eau nini ni atau itak nirunen, eau ineh nirunen, kiyo na itak dia kami. Dan kirani Tuhan memberkati takam ketuluh. Selamat kamalem, iru teka kami ulun matueh ini. Takam sameh-sameh ngelilingi na sebanyak hantelo kali. Jajaran keluarga teka Jaweten mungkin ame rumah pada silakan bergabung takam sameh-sameh. Saat tupuk nata, sameh-sameh takam pada kumpul ma yati. Ya, ya. Jalan, jalan, kita kan ampah, pampalusan. Aku ina kawan di bagian sana lagi rumah. Mengucapkan terima kasih ma kata kami ama Meli sebab mengundang kami. Apabila dalam pelayanan kami Burung Juwe naan tutur kata atau tinggal anak wawei, amun ngadu anak bu kami Sanggar Layu Pentaran siap amun herau lagi. Jadi kami Pak Badan Sanggar mohon undur diri. Sekali lagi, salam sejahtera ma takam katuluh. Tuhan Yesus memberkati dan selamat kamalem. Iya, itu Roy. Yang ini, ini yang punya. Tiga, ya, betul. Nih. Tahan, tahan, tahan. Tahan. Tahan, sampai besok. Ya, betul. Halo. Oke, sip. Tetap, tetap. Lepas dia, tetap. Lepas. Ya, lepas. Ya. Halo, terima kasih pengantin. Yo, mulai dulu nih, Mak. Baca dulu. Kawin dan pemenuhan pekerjaan pendeta. Alamat Jaweten RT 1, Kecamatan Dusun Timur. Pihak kedua, nama Meliani, tempat tanggal lahir Ampah, 19 Mei 1996. Pekerjaan pendeta, alamat Desa Lebo, RT 1, Kecamatan Pematang Karau. Bahwa pada hari ini, Rabu, tanggal 22 bulan Maret tahun 2023, atas permintaan kami berdua dan telah disetujui oleh orang tua, wali, ahli waris kami masing-masing untuk dinikahkan oleh Pendeta Triotama T. Abel, M.Th., di hadapan sidang jemaat GKE Lebo dan dilaksanakan menurut peraturan yang berlaku di Resort GKE Pematang Karau dan bersedia membayar pelunasan hukum adat Maanyan sesuai keputusan Sinode Umum, Sinode 7 Resort GKE Pematang Karau bersama Mantir GKE Lebo. Dengan rincian pemenuhan hukum adat sebagai berikut. 1. Hukum adat. 1. Keagungan mantir 6 real, 150.000 rupiah. 2. Hukum kebenaran 12 real, 300.000 rupiah. 3. Pamania pamakaian, seperangkat pakaian wanita. 4. Tutup uban, dua lembar kain bahalai. 5. 6. Lanjung ume petang gantung, lumah panumpingan tukat 6 real, 150.000 rupiah. Romawi 2, perjanjian-perjanjian. 1. Kami berdua berjanji untuk hidup saling mengasihi dan saling memelihara baik waktu suka maupun duka, dan tidak menceraikan satu sama lain sampai mati. 2. Jika kami berdua melanggar perjanjian kami pada poin 1 di atas yang mengakibatkan perceraian, maka pihak yang bersalah bersedia dituntut sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku. 3. Jika salah satu dari kami berdua meninggal dunia, maka harta benda yang telah kami peroleh dibagi dua bagian, salah satu bagian diterima ahli waris. Tetapi apabila kami berdua telah mempunyai anak, maka harta benda tersebut menjadi milik anak kami. Demikian surat perjanjian pemenuhan hukum adat ini kami buat dan ditandatangani di hadapan kedua orang tua, wali, ahli waris masing-masing, dua saksi, Majelis Jemaat GKE Lebo, dan mantir adat serta Kepala Desa Lebo. Kami yang berjanji, mempelai laki-laki Metusalah Rizky Nayar. Mempelai perempuan Meiliani. Pihak kesatu, orang tua ahli waris pihak kesatu, Krisnoto. Pihak kedua, atas nama Piluriadi. Saksi-saksi, saksi pihak kesatu atas nama Yusdianto. Saksi pihak kedua atas nama Ardino. Mengetahui, mantir adat Darwin. Ketua Majelis Jemaat GKE Lebo, Pendeta Nova Helius Tita, S.Th. Mengetahui, Plt. Kepala Desa Lebo, Aprilindo. Mai, ya, mau tanda tangan. Ya, terima kasih. Ini lele. Kacamata aku. Are kia mar palo. Awe hiya mare. Esua. Ya, terima kasih. Taruh dulu saksi dulu. Ama, terus naik ikuti. Kau hanya makan, panitia, oke. Sesuai. Sesuai. Iya. Baik, nggak pakai dulu. Iya. Oke. Laju, betul, Pak. Ada danaan ampau. Oh, ikuti kere, mana? Kalau buat doang penyerahan, ini gua kita piangan ya. Iya, iya, ke bawah ya. Iya. Ya. Kalau pada bukan desa, sudah penyerahan. Ya, terima kasih. Anu, andi naun katuluhni Dayak Maanyan. Jadi iti balalu aku nyarah katang tuluh iti isa pertama ma here tuhi. Ya, tahan dulu Pak, foto dulu. Tahan dulu lah. Sila. Foto dulu, ya. Ya. Adi dong sila. Ya, ya, ya. 1, 2. Atsing lah. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 10. Oke. Oke. Ya, ya, terima kasih. Pengantin, iya. Enggak, sudah kan? Balalu iti naan turus putut 1 juta hingka tuhi, 1 juta hingka tuhi. Balalu iru hanya bakat urus iru. Iru urus iru majelis jemaat iru. Aku malai mina anggap dakuan majelis jemaat. Urus naun biasani, iri nasarah ma pihak keluarga. Kalawe kah? Kalawe sa dahuluni iru. Kebiasaan naun. Balalu iti naan 1 juta turus putut. 1 juta saurang ngare turus pututnya. Artini 2 juta. Awat hie naun mantir epat pangulu isa atau hie mawakili keluarga. Nampan tau maner ngatet iti. Nampan takam tau bulu ngurus, bulu nampalus nurus ni. Turus malam ni. Ayo, hie naun maner iti. Kajua tatu pigaan tangun ira. Ada ita tanyuk nangkala ekut bintan. Ada juraran tau nangkala kaluk banyur. Kore ita tanyuk nangkala witu ukur. Kore juraran tau nangkala etang tadi. Baik, aku menyerah dulu. Daya here sa hi Tandim Laren neen, aku ti anak amah, ngaran amahku hi Tandim Laren. Daya aku na anak Tandim Laren, anri istrini yang kedua ngaranni Hirus Linde. Balalu aku na telu ipulaksanai. Tataku aru hang anu, ya aru hang Tamparak Layu dan aniku iri hang Ampah, daya aku sebelum muneng hang lewu. Aku na inunru, ngaran amahku neen hi Tandi Melaren. Iru aku tisa anak ulun sa nomor karueh. Aku iwara amah uyu amahku neen wara ini ma here ini meli, itak meli ini kena anu inunru hanye garibe ma dokter ba ubat dia hanye mana ulun hawi teka nani. Biar lawit hatatap kata bani dan pasti naun marahati. Pasti ngata bani, panita pasuha lunga. Himat marahati, himat ngata bani, lain naun matueh. Kude takut naun lilu. Daya gana bulan madu, puang satahun madu. Ya. Tahun madu rila rami. Dami manginjak ma, anu, bulan madu rila rami, manginjak ma tahun madu. Bulu mahi, aku takut naun lilu, tika ulun baritung ang kaitung ulun matueh. Aku ngapi itung, ada naun ang kaitung ulun matueh. Tanggung jawab iru besar dari ulun matueh. Daya aku, kalawe carani, aku tanggung jawab ulun matueh. Sabujurni iyu. Daya amun ulun hala bapikir, ha iru sika aku ang inehni tuu, amahni tuu. Tapi aku mahi perasaan kalairu, apalagi sa naan rueh, sa ineh tuu, amah tuu. Iru aku aneh ini Sari. Nelang pada balalu kasihan ini Sari iru, pada sinraan. Imama mahunu hanye haut nawara daya ma pergi inin. Murai-murani hingka hi itak uang ye nerau ulun iru. Hanye bulu hanye aru. Bulu ini Sari iru kaitan keluarga. Jadi dami Mindria iti uras naan keterkaitan keluarga. Balalu mengakhiri panerku iti. Kami epat dime naan catatan ina, ina kami arai mihebu ma naun rueh. Kirani Tuhan memberkati pamelum naun rueh nelang samula pendeta arina berkat. Daya Alatala, perlu ada ekat naun baya kami. Daya ma ekat naun marau welum, nomor sanampan kami laku weah ma naun. Dami ekat naun. Laku berkat Alatala ma pamelum naun rueh, ma takam katuluh. Kiraku welum doa restu kami ina baya pakiriman here naan nelang doa restu here pada. Ina keterkaitan keluarga, ina naan catatan, mudah hi Meli, panadarangan dia nyilap ni catatan ina. Terima kasih, selamat kamalem. Lagi, padahal ya here runen ta, naan telu karamet ni naan, naan rueh tapi pagkau naan pulek dah puang kaluar dah apa boleh buat pengalo ina aku kasampuran naan 2.000. Ari kan, artini dia kena iruh dah. Ada nyor gula-gula udah pun. Padahal Meli na sabujur iru tiga ribu labih ni kabakan tunggu. Tapi pantang aku ngamulek. Padahal nuk ruku teh sadi lagi aku ngudut, puang aku ngami. Situ ma naun dekat papikat dompet. Nyata pamili super aku iru. Bidi rangi same ha pasar. Artini pakiriman kai ineh Tera. Balalu ialah here ineh Tera ina. Artini hubungan keluarga kami dia ipendi iru naangkat daya here sebagai anak. Maka ni hak. Pina memang sini samudi. Tapi amun aku mudi ni nenung hi Meli tasingguk here sabarueh dahulu ni ela same-same nelang pada ada pangkayu-pangkayu mudi. Jadi iru angkekni. Iru ni anu, Ki, iri matera roi. Jadi iti uma-uma sabujurni dia inun butit, sabujur iti. Ma kamu rueh nini, inu. Ari iti, biar butit nah nyai ruunian, akik kamu rueh. Tini ru, naun rueh iti memang hingka malem iti tidak pernah diganggu gugat sampai akhir, anu, hidup naun rueh iti. Pamelum naun senantiasa welum hawuang Tuhan. Terima kasih. Ayo, Ati. Taati kawan tutu mama naun harap itah aku sebagai amah naun dari pakirim. Jadi aku ti anggap amun sadi kantor pos. Bulu iti kalatu. Pak. Hi iti ina ngaranni. Artini tulis. Keluarga besar sa berbahagia malem ina, aku memperkenalkan diri, ngaranku hi Paluritius, nerau amah Andi, jari ina, mungkin runi, kape aku buruni, uweng ngarani hi amah Tupan, ri Tupan. Amah Tupan ru, wah, busuku, ini, iru wah, ineh tueh kami. Ari ini uniru. Wah. Ya. Ari aku jari ini kan marau saruni aneh, jari amanat ka wulan matean rau, kami artini amah kami runi, amah kami runi dari Yani uma nurus yang dia. Papuluan ku na anu ari ya ku, ayo. Hingka warga nyaru daya inun sameh takam na tagabung. Pengkat lama aku nan peset. Daya aku sahur berkeluarga. Jari tau daya takam mina, welum mina kan berkeluarga ina puang tau lawit setika tiba buret. Pasti naan, biarpun niru kecil, tapi naan pasti. Jari pesenku ma naun rueh, amun tau, amun isa sangit, ada pada si isa sangit. Amun isa jari apui, isa jari ranu, ada sama jari apui, rakit jari ni. Contoh ni nyalah kami rueh ineh Okta, daya aku nampak napi Okta, amah Okta ni. Kami dami babur kairu, dami ineh Okta sangit, tulak aku. Atawa dami aku sangit, atau ineh Okta mamaeh. Nah, jari kairu. Amun hanyu patau maeh, hatanan dulu tulak retus, maluar. Tapi ada sa puang mulek. Ya, itu jangan antara lain, maluar menanan. Jari iru pesen ma rueh, iru perlu ningat naun, daya babur ina rama penyebab ni. Jari iru ai sa tau na tampe daya ku. Iru pangalaman welum ku pada, daya ku sa haut pada hulu, labis teka hanyu. Dal puang sa pantas, daya sa matueh teka aku. Iru ai, nah, jari nanan butit teka ya Okta, barat ni, nyalah ya ulun ru, duit dabu. Ekat posisi, mun kala aku, muneng hang Ampah, batahuyan hang patatai budas di lewu hi amah. Arti ni, amun ngantara hitungan lewu, antara hi amah Laura, hang jalan berombot hairu, gata, biar sa ekat naan papunuhan, irulah ekat kadayaan kami. Ni, mahi sakalaya ulun sugi tatau, ekat te ibarat ni. Naan hitungan ru, suna penangkis uran papunuhan ru. Terima kasih ma kadalom ni. Tanya ni ngayo pere mama no. Tahu yu aku sa, mpi aku. Dia aku kepercayaan, na percayakan dia ni, ang yu, aku pehe, nang kaulun matueh. Dan dia nang kaulun matueh heru, tau panalaen. Iru na takut abah, no. Minai budas na takut tu. Padahal yu, sakurnen. Lebih anyu nini renen. Kairu minta malora, misalnya. Kude aku pe takut panalaen. Daya ekat here wulan matei anrau ku. Balalu inanan wat nini andri kakah nu. Erang karawen surang were rueh na. Peset nere rueh ru. Here rueh haut matueh, nama kadino. Tapi sa nanam ni nganyu support. Yara pe Meli. Dan serabah i Kiki yari anu andri Meli. Kira aku sangat-sangat lah kira aku puang mengurangi nini andri kakah nganyu support final. Maka ni, nini andri kakah naan panganyu ina. Ekat ni peset ni nai, iru nene nini nu. Kami re kakah na haut matueh ini. Sambil rasa-rasa kami re na ini. Takut garing hanang jaka ni. Apalagi naun lawit ini, sanang pangarasa ini. Minta ineh amah atau tutu mama nanti habar. Iru ekat peset ni, ina reh keramet. Dan ucapan ni, semoga naun bahagia mencapai inun sa nahek naun dan Tuhan memberkati naun. Terima kasih, kati rungkai. Ini yang dekat kami. Gitar lia. Aku na pernah sa suah sakulah 3 taun hang Tamiang Layang. Baya here dueh bau. Baya here ineh tueh wei. Iru anya aku tu. Nah, jadi, ati ni, posisi aku itati, ati ni asi ulun lewu. Nah, karueh, aiti pangkat galar. Cuma nang pangkat. Daya ke adalah pangkat. Nah, jadi aku ina, amun hang lewu ina, herau i Pekari. Nah, bila herau ulun ati hang Barito Utara, aku ina de narangan aru hang Barito Utara, ya. Pulau Dusun, ya ulun Dusun Malang. Bakait likut, hiru ya ulun hayal. Jadi hiru, jadi posisi ku itati. Ati ni haut labah na mulai dulu. Ati ni berdomisili uma darangan ku yaru. 10 taun haut. Nah, jadi aku nak, aru sayu ku. Supaya ati ni inun niru kawan bubuhan ni ati ni hingka Jaweten ni karasa, ati ni idola tututun. Aku puang aku nang penengalis. Tau erang lain aku mana aku penengalis. Hingka turunan datu ibu. Kan karunya, tapi aku puang. Aku ekat ngalap sebagian ai. Maka aku natau umin ri hang ina, idola tutur andri, ialah, ati ni itak Meli. Kami si Hendra, nah, andri iri, ngau inun niru ngawin umpu ngarak nila. Nah, jadi iru hawuang ina pihak-pihakan ku ina. Ati ni hanye kala eau ku, jadi haut bilang haut kasumo tau, baik ati ni hang lewu ina, baik ati ni sa hingka, ati ni rombongan hingka Jaweten. Jaweten iru hene kularga, eau ulun lai si, jadi iru hene ru si raan ku ina. Jadi hang iru lah. Nah, eau ulun hi anu, hi debau ulun. Hairu hene tawari ku ina, nah, eau ulun padebau, kan. Iru hene, nah, iru lah hang ati Jaweten. Nah, lalu ati ni, aku ina mula haut, mula kurunyen tipu bensana tege-tege, aku isa paner dulu, ya karasa die, bulu naan hati ni ha hawi, na tege-tege tau jua, tau seri belum palus mai, kan kairu, yang penting Artini habagi, hire hingka Jaweten, ku basa aku hanye, ayu ku iri, hampan sampai bawai basa inun, anu takam Ma'anyan pangbawai, cuma aku tau sengat campur aduk pengetahuan itu, berarti ba ire ire, iru basa artini Dusun Malang yaru. Nah, lalu artini iru, artini dasar takam pangarasa. Jaka tutu tundreng supaya anu iru karasa. Jaka ni hanyu tau, artini sehingga hanyu tau paner, jelasni mitah lalan, artini tutu tundreng rinting sihi. Pangarasa lalan, atawa iru tetei takam pangarasa. Baik artini andri ka pangantin, baik artini andri pihak engkang bute, artini haiti pakulis kamerenini nu. Melilah, haina sasuai andri keadaan, kenyataan, ina haji yu ngari sayur, makanya berdua kakuri kan, jadi aku pangtaungan tuh hina, aku iri aman satu ba kun ina, ina rawen sayur. Iti artini wangun, artini keadaan, artini kamerueh nini naun hayalu. Jadi balu iti, ada naun ninung nilai na, yang penting takam na artini pakat punta, kayu pada takam. Nah, tetei takam lui iwara, jaka hanyu ru hubungan munantu lai iru, hanyu ru tunde pemulai, atau hanyu ru tutu tunde, supaya lalan takam pangarasa, sabasin pangarasa, macam guna uras karasa le. Nah, de ina na, ini luaran kalipu. Jadi iru, ati. Selamat malam ini, ayulah takam selamat kamalem. Tim pakai ini kan mata tu mama pulak naina. Salom. Salam sejahtera, iru naan kumandan kum lukum wali wali adin ru bahasa Arab. Ina ada peluputan kira iyu seni wara le buti. Kala. Biar pamutat wak. Jadi aku ti iwara asal usul kawe. Jadi aku na ulun Hayaping, neru. Ulun Hayaping dan lahiran Hayaping, iru. Jadi 14 taun yang lalu kung kuru manu haina alai lewu ba darangan kelele sandrui guruni andru. Badarangan lewu 14 taun haina. Jadi welum na dua dunia, kadang-kadang Hayaping lewu, Hayaping lewu, dua dunia, iru. Dapur rueh. Mulai ngentara darangan jadi uyu, pacar tengre jatuh geli sarap. Iru lingkah ba lewu ti. Berarti iru numur isa ilanan rueh ari. Jempol aku. Semangat. Tila ni tak tahu hujan, tak tahu petir, iru. Hidup sehat, mandi keringat, lama makin bersemangat. Apa? Semangat, kan? Nah, iru. Da ulun jaman pujung iru, jaman raja Banjar. Rumput si timah-timah, timah akan si mentung halep. Amun Meli punya anak, jangan lupa beri duit sama susunya. Ya, anak purueh. Kata dia. Ya, jalannya, mau balik. Tapat apa, aku pada ngantuh selamat kamalem, selamat pangataru ka Jaweten samasih, pada kataru umur lepuh na, kuras kataru. Dari lain kayu nganyu drama, Meli. Diya kung keria nen. Nah, ang pakai ngurus ya aku. Anak ani aku, apa aku dayis, aku pakai ngirim i Bambang. Andrau isa ya haut nganti buat sepeda motor. Bu, udi ru laku lagi pakai nyervis ni. Hari aku sakirim tarus. Nah, i Bambang pakai mudi. Dia pada telepon kami i Meli, aku paalu. Bu hawi hanien, here telepon anak. Dia naan rueh anakni. Sa pertama hi Juan upu, sa karueh ni ya Aurel. Ha rueh. Naan upu ha rueh, gitu kan. Nah, amun ngaran tekanan hang ngaran sabujur Untung. Untung tarus, pasuah rugi. Basa kule bulu iuntui ya ulun perawat, buka telu kakah Juan. Nah, iya. Nah, iti aku pada iwara, nah, titipan Kak Melsi ni, awat hanyu nampe ni. Aku pakarasa wanina, inun kah hanyu ngandrau, inun kah bayar. Nah, iti wa Melsi naan 50, aku pada 50. Nah, itu. Aku ngantuh, semoga nandre tuntung tulus, maka lawan. Amin. Inun mahi haut, marukung ngaruti malu ti mama. Takut ketemu. Balalu naan turus malang 6.557.000. Haut bersih ni. Bulu turus putut 2 juta, bulu jumlahni na 8 juta 557. Bulu indri ye nyarah jiri. Partisipasi rama dan terima kasih hingka naun rueh isa haut kaule nganrei pelaksanaan iti hampe selesai. Dan terima kasih pada teka umat katuluh kaule nyelesai permasalahan iti hampe jaminan. Nah, iti nene bantuanni na hingka turus malang 7.257.000. Pak, dan Neh, ayu, tulis. Amah ni tawi ini, tulus ayo. Terus malah iti sebagian teka dia matei kami here. Ia karaja here hingga naan mehe ngari tewu, naan mehe ngari paria, naan mehe mata. Isa hasil hingga here sebagian ni. Dan iti nasarah naun rueh, iti ma naun rueh naun pakai. Sejumlah natarime naun rueh hang iti 8.557.000. Dan naputuk naun 700. Dagana iti kan 10 persen buat gereja. Kira apalagi naun rueh pandita rasa leh masalah ina. Nah, pang iti. Nah, aku puang tau nganyu petunjuk. Puang tau nganyu ajaran. Dainun, aku ituk naun hingga amun bagawi haut taati haut bilang ngalilu, Allah haut, dibilang ngalilu. Dainun tarawa pensiun na haut 12 taun rasa ni haut pinang ku kai ngalilu haut. Tapi bukan sagala hie. Nah, iti sa orang ajar, orang tau sa ngarung ajar iti ekat dasar duit iti pakai naun rueh. Nuku pamelum, ekat ni haba ku na. Nuku pamelum, engka anu, hampe anu, ni kalau yaku runien kan. Ekat, ude amun ngajar tentang anu, ngaran iru pamelum, memang kawin kon sarjana rumah tangga, anak, ekat naan te sarjana anu, ron sarjana pendidikan naan te sarjana lain, bahkan S.Th. segala naun, S.Th., bukan main, pang S.Th. ina. Kisa, aku gin anu, seharus gin najar de naun, dainun, aku kapatean ineh here, se tadi, kutulak ma ina, jari, kira ku ada sa naun rueh balu gala, kalau aku, jari, aku de ineh here matei, aku baba here itu, jari suba piru ku kami muneng hang iti, nah iti, kalu ni kami, aku ti memang anu, pang haut ina, dainun, pang ambau surat, yaku numet aku kakaule tunju katunju, aku anu, aku hampe, de naun rueh nu rasa sarjana S.Th. terus, jari, iti tarime naun rueh hina, nyu pakai petunjuk putar pamelum naun rueh hi. Iri, iri, ku nama buti tiri habang. Kami ngantuh bisa pangiyuh kami ngantuh ni secara lisan maupun tulisan sebujur ni ru puang luah kamu kami ngantuh atas budi kaeh kawan ineh ambah kami isa haut ngami sokongan bantuan material moral, bahkan sa terpenting nirunen adalah doa dan restu. Makanya iru sa selalu memohon kami natulis hang undangan, baik digital maupun cetak, mohon doa restu. Daya tanpa restu kawan ulun matueh sika sa gaer takut kami. Ya, takut ialah eau ulun matueh kami mama kami ni enru takut sa maka panalaen. Maka amun kawan ineh ambah ngami doa restu iru kami arai mehewu tuu, dan tatap kami ilaku doa teka ineh ambah kami katantulu dan kami ngantuh terima kasih dan pada kami seratang laku doa Tuhan Yesus kepala gereja memberkati pamelum takam katantulu. Ngami kekuatan kesehatan mudah-mudahan puang maka naan sa sakit garing inun daya paruyen haut. Maklum, puang, jangankan ineh ambah sa matueh, kami sa masih kabaiya ina haut. Mana na pinggang, kude ayu eh ku gengsi. Ya ineh ambah gin matueh masih. Ya, perlu papura apa dah? Kisah ni sa tahan jua. Ya, jadi mudahan sehat selalu takam hawuang lindungan Alatala, Tuhan takam Yesus Kristus. Amin. Oke, boleh tatapan dong. Kayak lagi, lihat depan lagi, lurus, satu, dua, tiga, oke, tatapan dong. Tolong. Satu, dua, tiga. Oke. Ya. Oke, ke depan lagi matanya. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Oke, nah, bergantian. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Boleh bebas, boleh bebas. Kayak gini kak, kayak gini kak. Ya, satu, dua, 10. Nah, sekali lagi. Dua. Lagi. Dua.